Gbɛmɛxó, gbɛmɛdán, mɛ ce lɛ́ɛ, mi kúdó lě hwenu. Mi bǐ, mi ma ɖo ɖagbe a? Nǔwiwa mitɔn fɔngbe tɔn éyɛ́, e nɔ ɖɔ xó byɔ́ hwɛndo mɛ, e nɔ ɖɔ xó byɔ́ nǔ e nɔ jɛ ɖo xá mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ, lɛ̌ dó tɛn mǐtɔn kpó mǐ kpó xóxó, bɔ mǐ nɔ fɔ́n kpó yě kpó, bó nɔ wá kpó yě kpó lɛ́ɛ é ɔ́, é wú wɛ mǐ nɔ kɛ nu dó ɖo fí kpó jǒnɔ ɖéɖé kpó. Mi tlɛ́ mi, mi bǐ, mi ma fɔ́n ganjí a? Doo nú ɖokpó ɖokpó mitɔn. Nǔwiwa mitɔn azǎn gěte, gbɛmɛxó, gbɛmɛdán, mǐ yó wá é kɔn nyi. Éxɔ́mɛ tɔn ɔ́, mǐ ná lɛ́ sɔ́ xóta ɖokpó, bó kínkɛ́n, bó kíncí va mɛ, ná tó yi dǒ sɔ́ tɔn, bó ná sixú ná nǔnywɛ́ mǐɖée. Mǐ ná kplɔ́n nǔ mǐɖée lɛ́ɛ, bó ná ɖe mǐɖée lɛ́ɛ ali jí. É nyí ɖɔ mǐ tunwun nǔɖévo ɖé hú mi dín wɛ nyí ǎ, lo ɔ́, é wú mǐ kpé ɔ́, mǐ nɔ́ ɖɔ hwɛ ɖokpó ɖokpó mǐtɔn ɔ́, mǐ ná sixú fɛ́ sɔ́ ɖ'é mɛ, bó sɔ́ bó zán ɖo gbɛgle ta fí, bɔ é ná sixú nyɔ̌ ná nú mǐ. Ɖó xwéfá bɔ glefá ɔ́, nǔ ɖagbe nɛ́, mɛ ce lɛ́ɛ mi, é ná cɛ́ nú mi. Éxɔ́mɛ ɔ́, gbɛmɛxó, gbɛmɛdán égbé tɔn, jǒnɔ ɖokpó é wɛ mǐ yí nú mi. Mɛ ɖaxó, doo nú mi, mi kú dó ali bó kú abɔ̌. Oo, mi ma fɔ́n ɖagbe a? Mǐ fɔ́n ɖagbe mɛ, mɛ ɖaxó. Xwégbe ka lo? Xwégbe ɖo ganjí. É ná cɛ́ nú mi ɖésú, mɛ ɖaxó Zinsou Roland Motcho, mi nɔ ɖe wě xá mɛ, bó nɔ kplɔ́n nǔ mɛ, mi ka nyí mɛ ɖé bɔ mi wěmaxɔmɛgán ɖokpó, bɔ mi nɔ ɖe ali nú mɛ, bó nɔ kplé jɔnjɔja lɛ́ɛ, bó nɔ to nǔ xá. Hǔn, gbɛmɛxó, gbɛmɛdán égbé tɔn, égbomɛ ɔ́ ɖɔ jí è nɔ ɖɔ nɛ́, adǎn ɖě tíin bó gɔn mɛ ma gbo ǎ, mɛ e ɖo gbɛ nukɔn nɔ gbɛ́ gbɛ xó ǎ. Hǔn nǔwiwa mǐtɔn éxɔ́mɛ ɔ́, xó tɛ́ wú mǐ ná kɛ nu dó titewungbe ɔ́, é ná byɔ́ hwɛndo mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Hwɛndo mɛ ɔ́, mǐ ná byɔ́ akwɛ́zínzán sín ali nu. Akwɛ́zínzán ɖo hwɛndo mɛ, nyɔ̌nu hɛn ɔ́, é ná ɖó alɔ ɖ'é mɛ a? Akwɛ́zínzán ɖo hwɛndo mɛ, é kan nyɔ̌nu a? Akwɛ́zínzán ɖo hwɛndo mɛ ɔ́, súnnu kɛ́ɖɛ́ jɛ́n ná sixú nɔ bló éxɔ́mɛ din a? Ɖ'ayǐ ɔ́, nɛ̌ é kó nɔ nɔ gbɔn? Éxɔ́mɛ din ɔ́, ganjí wɛ nyí lě ná nɔ gbɔn bó ka ná nyɔ́. É ka jɛ fí e ná jɛ ɔ́, alɔ tɛ́ ka hɛn ɔ́, è nǎ sɔ́ ɖu ná? É nyí kú e dó súnnu, alǒ é nyí kú e dó nyɔ̌nu ɔ́, abǐ nǔɖé wá jɛ bɔ é zɔ́n, bɔ é wá cí akpá ɖokpó xwé din ɔ́, hwe énɛ́ nu ɔ́, mɛ ɖokpó ɖokpó nɔ ba ná dó gbli mɛ. É ka ɖo mɔ̌, nɛ̌ nɔ to gbɔn? Mɛ̌ mɛ̌ é ka sixú ná nɔ kɛ nu hwe ɖé lɛ́ɛ nu, bɔ fífá ná nɔ wá ná yi, ényí tagba wá ɖo ayǐ ɔ́ nɛ́ mɛ? Hǔn xó énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná kɛ nu d'é wú kpɛkpɛ ɖo fí kpódó jǒnɔ mǐtɔn kpó. Akwɛ́zínzán ɖo hwɛndo mɛ ɔ́, kan nyɔ̌nu a? Nǔkanbyɔ́ xwe tɔn zé wɛ mǐ ɖe ɖo nǔwiwa jí, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mɛ ɖaxó Zinsou Roland Motcho, hwɛndo ɖokpó lě ɖo te ɔ́, tɛ́ ka nyí mɔ̌? Mɛ ɖaxó Brice Adjagan, é ná cɛ́ nú mi. Un dó kú nú mɛ e ɖó televíziɔn xwé élɔ́ é kpódó azɔ̌watɔ́ tɔn lɛ́ɛ bǐ sésé kpán, bó ɖo kú dó nú miɖésúnɔ lɔmɔ̌ wɛ, é zé xóta élɔ́ ɖó ayǐ bónú ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ba mǐɖée sɔ́ ɖ'é mɛ é. Hwɛ̌hwɛ̌ ɔ́, ani ka nyí hwɛndo? Hwɛndo ɔ́ wɛ nyí ɖɔ nyɔ̌nu ɖokpó, súnnu ɖokpó wɛ mɔ yěɖée, bó yí wǎn nú yěɖée, bɔ akpá e yě dó nú yěɖée wɛ yě ná nɔ kpɔ́ sín zǎnzǎn káká sɔ́ yi gbada. Mɛ we ka ná nɔ kpɔ́ sín zǎnzǎn sɔ́ yi gbada. Nǔ e nyí kwɛ́zínzán ɔ́, é ná ɖ'é mɛ jɛ́n wɛ. Ɖó sɔ̌ má yi axi ɔ́, kwɛ́xó wɛ. Nǐ kó nɔ jɛ ayǐ kwɛ́ mɛvo ǎ. Gbeɖé kpɔ́n. Bɔ sín hwenu e bǐbɛ́mɛ ɔ́ ɖokpó wɛ titomɛ énɛ́ ɔ́, mi ná kó zé ɖ'ayǐ. Bɔ mɛ ɖokpó ɖokpó ná kó tunwun azɔ̌ e ɖo te kpɔ́n ɛ, ɖo hwɛndo e ná zé ɖ'ayǐ wɛ mi ɖe ɔ́, ɖó hwenu nɛ́ mi ko zé ɖ'ayǐ ǎ, nǔ sɔ́ mi ɖe ba zé ɖ'ayǐ. Kó nɛ́ mi mɔ miɖée tlóló. Hwenu énɛ́ mi mɔ miɖée tlóló ɔ́ nɛ́. Bɔ yovógbe nɔ ylɔ́ nǔɖé ɖɔ partenaire. Bɔ mǐ ɖɔ partenaire ɔ́, ɖo gbla tɔn mɛ mǐ ná mɔ partenariat. Bɔ yě nɔ lɛ́ ɖɔ kpá mɛ ɖɔ partenariat gagnant-gagnant. Mǐ ná wa nǔ ɖó kpɔ́. Bó gbɔ a mɔ towe kpɛ ɔ́ kpá xwé. Nyi lɔ ná mɔ ce kpɛ ɔ́ kpá xwé. É ná zé ɖ'ayǐ wɛ mǐ ɖe. Hǔn hwenu ɔ́, mɛɖé ná ta afɔ mɛɖé jí ǎ. Nú afɔ ta mɛ jí xó wá byɔ́ xó ɔ́ mɛ ɔ́, fí e nǔ e è nɔ ylɔ́ vɔgbɛ́n ɖɔ frustration. Nyɛ vɛ́ sí ɖɔ a mɔ towe bɔ nyi lɔ mɔ̌ ná mɔ ce ɔ́, ajɔ kpódó akwɛ́lí kpó kɛ byɔ́ hwɛndo mɛ. Hwɛndo mɛ wɛ, hwɛndo mɛ wɛ bɛ́ sín. Ɖó nǔ ná wa ɖó kpɔ́ wɛ mi ɖe. Má zé nǔɖé ɖ'ayǐ. Mi yí wǎn nú miɖée ma nɔ kpɔ́, ani wa ɖó kpɔ́ gbé mi ka ja? Bɔ nú mi ɖo ebi kpɔ́ kɔ́ tó nyɛ é. Mi ɖo kpɔ́, mi ná ɖu nǔ hun, mɛ ɖaxó. Mi ɖo kpɔ́, mi ná gbá xwé sín. Mi ɖo kpɔ́, mi ná nyí miɖésúnɔ sín. Ayi etɔn ya, mɔ̌ énɛ́ lɛ́ɛ ya. Ɖe fí e mi ɖó ná, mɛ jɔnjɔja lɛ́ɛ jɛ́n ná bɛ́ hwɛndo mɛ xó sín xó, fí e mi ná bɛ́ sín ɔ́ nɛ́. Ɖo bǐbɛ́mɛ. É sɔ́ ná wá nyí nǔ lě e mɛ bǐ nɔ vɛdó ɖɔ éeǒ, agban élɔ́ ɔ́, bɔ è nɔ ɖɔ ɖo xó ɖɔ nyɔ̌nu ɔ́, mɛɖé sín kɔ jí ná nɔ wɛ é ɖe. Tɔn wá yi jɛ kɔ tɔn jí ɔ́, é wɛ ɖo ná hɛn wɛ. Hɛn wɛ tɔn. Bɔ énɛ́ wɛ zɔ́n bɔ mɛxó mǐtɔn lɛ́ɛ nɔ lɔn bó zán kwɛ́ dó nyɔ̌nu mɛ nú azɔ̌mɛ yi yětɔn ǎ. Ɖo hwe énɛ́ nu, ɖo lě nɔ hwenu mɔ̌ énɛ́. É nɔ mɔ ɖɔ mɛɖé sín kɔ jí ná nɔ wɛ é ɖe. Bɔ é ka nyí nǔwanyido ɖaxó. Ɖó mǐ kpɔ́n éxɔ́mɛ din ɔ́, nyɔ̌nu e nyí nyɔ̌nu ɖaxó ɖaxó lɛ́ɛ, mǐ kpɔ́n nǎjínɔ Talata énɛ́ din ɔ́. Mɛ énɛ́ ɖe nú ma yi wěxɔ mɛ bó kplɔ́n wěma, bɔ è zán kwɛ́ dó tɔn bɔ é nyí nǔjɔnǔ, mɛjɔmɛ din wɛ a? É ma sixú wá ɖo to ɔ́ sín hɛn xá mɛ wɛ égbé éxɔ́mɛ din ɔ́ nɛ́. Ayi o, nǎjínɔ xó ɖɔ mi ɖe ɔ́, ayi tɔn é ɖa ɖésú mɛ, bɔ é nɔ ɖɔ xó bɔ é ɖo xwísí ɖésú titewungbe mɛ. Có nyɔ̌nu ka wɛ sín. Có nyɔ̌nu ka wɛ. Nǔ e ɖɔ mi ɖe ɔ́ nɛ́, bɔ nú a kpɔ́n nǔwiwa tɔn, a ná mɔ ɖɔ bǐ sésé ɔ́, é sɔ́ sísí hwɛndo mɛ tɔn sɔ́ d'é. Mi dɛ ɔ́, mɛ ɖaxó Zinsou Roland, mi cí mi nɔ mɛxó kpá kpɛɖé ɖɔhun, bɔ lě mi ɖo xó ɖɔ gbɔn é cí ɖɔ kwɛ́zínzán ɔ́ sín hwenu e mi ko ɖo mɔ miɖée bó ɖo xɔ́ntɔn mɛ ɖokpó wɛ é nɔ ko bɛ́. Pɛ́pɛ́pɛ́. Bɔ fínɛ́ mi na wá jɛ kwɛ́ xó ɖɔ jí azɔn ɖokpó ɖo égbé din ɔ́, é nɔ cí nǔ ɖɔ è nɔ nyí súnnu bɔ un jɛ kwɛ́ xó ɖɔ jí, abǐ é nyí nyɔ̌nu bɔ é tló mi tún mi ɖe bɔ mi ko ɖo xɔ́ntɔn mɛ lě bɔ un ko jɛ kwɛ́ xó ɖɔ ɔ́, é nɔ cí nǔ ɖɔ kwɛ́ jɛ nukɔn nú mi din ɖɔhun nɛ́ ayi. Gbeɖé. Bɔ nɛ̌ ka hwe énɛ́ nu abǐ nɛ̌ ka ɖo ná to gbɔn bɔ é ná nyɔ́? Nɛ̌ mɛxó lɛ́ɛ nɔ to gbɔn mi dɛ́ mitɔn? Mi bɛ́ sín mɛxó lɛ́ɛ jí. É ná cɛ́ nú mi. Nú lě mi mɔ miɖée, bɔ mi jló ná nɔ kpɔ́ bó dó hwɛndo ɖ'ayǐ ɔ́, hwɛ gosín hɛ̌nnu ɖé mɛ, mɛ ɖě lɔ gosín hɛ̌nnu ɖé mɛ. Bɔ Yɛhwěma mɛ ɖɔ súnnu ɔ́ ná jó tɔ́ tɔn kpó nɔ tɔn kpó dó, bɔ nyɔ̌nu lɔ ná jó tɔ́ tɔn kpó nɔ tɔn kpó dó, mi na yi kplé bá húzú nǔ ɖokpó ɔ́. Mi ya mi sa ɖokpó bú wa nɛ́ mɛ. É ná cɛ́ nú mi. Nú mi sí jó Mawu xó ɔ́ dó bó ɖɔ xó ɖěbǔ bɔ é ɖó nukɔn yiyi a. Mi sɔ́ mi ma kpɔ́n. Bɔ hwenu e mi ka ɖo nǔ sɔ́ wɛ, bó ná dó hwɛndo ayǐ ɔ́, mi ná flín ɖɔ a, sɔ nú mi ka dó hwɛndo ayǐ ɔ́, hwɛhwɛ ɔ́, xɔ ná xáya mi ɖe a? Abǐ tɔ́ mitɔn sín xwégbe ɖé wɛ, súnnu ɔ́ sín tɔ́ wɛ gbá xɔ ɖé fínɛ́ bɔ mi já nɔ mɛ hwɛ̌ a? Mi ka nɔ fínɛ́ sɔ yi a? Ényí ɖěe mi dɛ mi nɔ bló gbe din bɔ è mi nɔ bó dɔn emi fínɛ́ nɔ é sɔgbe ɖěbǔ a? É dɔn kwɛ́ dó mɛ sɔ́ yi nukɔn a? É nɔ bɛ́ sín tamɛ linlin ɔ́ sín fínɛ́. Fínɛ́. Akwɛ́zínzán ko bɛ́ sín fínɛ́. É ko bɛ́ sín fínɛ́. Bó yi xɔ ná xáya mi ɖe ɔ́, é mɛ nyí ɖɔ kwɛ́ ná ɖe tɔ́n mi ɖe a? Ɔ kánflán, kpɔ́n ɖɔ nyɔ̌nu ɔ́, é kwɛ́ nɔ mɔ ɔ́, é nɔ su, é kwɛ́ ɖaxó, ɖó wǎn yíyí xó ɔ́ wɛ dɔn mi cá, mi ɖo hwɛndo ná dó ayǐ wɛ nɛ́. Kwɛ́ nyɔ̌nu nɔ mɔ é ɔ́, nú é nyí kwɛ́ ɖaxó bɔ hú mɛ súnnu tɔn mɔ̌ ɔ́, aɖɛ nɛ́ wɛ nyí a? Nɛ̌ mi ná to gbɔn bɔ nyɔ̌nu élɔ́ ɔ́, é ná ɖó nǔ ɖé mɛ azɔn ɖokpó ma tuun ɖɔ nǔ e ná bló mi ɖe ɔ́, nyɔ̌nu ná mi bǐ sésé tɔn wɛ. Un tafo ɖé jí mi, mɛ ɖo jló ná, mi ɖɔ lé mɛxó lɛ́ɛ hwenu ɔ́, è kún nɔ jɛ hun dó nyɔ̌nu tamɛ ɖé sɔmɔ̌ wú ká wɛ nyɔ̌nu azɔ̌ kplɔ́n abǐ wěmaxɔ nyi wɛ ɖé din ó. Bɔ é ká ɖo mɔ̌ ɔ́, nyɔ̌nu yětɔn lɛ́ɛ hwenɛ́nu ɔ́, yě ná da asú abǐ yě ná yi asúxwé ɔ́, kwɛ́zínzán súnnu ɔ́ kɛ́ɖɛ́ jí nɔ nɔ nɛ́ mɛ, ɖó mi nɔ mɛxó kpá bó ɖɔ. Énɛ́ wɛ un ɖɔ din zaanɖé ɖɔ è nɔ yi ɖɔ nǔɖé vo gbe mɛ, un ɖɔ partenariat gagnant-gagnant. Bónú mǐ byɔ́ côté énɛ́ ɔ́, ɖo hwelɛ́nú ɔ́ mǐ ná mɔ ɖɔ gěgé yětɔn lɛ́ɛ ɔ́, glezɔ́ yě nɔ wa. Bɔ mi dɛ mi ɔ́ mɔ nǔ mɔ nɔ ba ɖu. Hwelɛ́nú ɔ́ mɛ̌ wɛ ná gɔ́ alɔ nú yě ɖo glezɔ́ ɔ́ mɛ, bɔ glezɔ́ ná ɖó nukɔn yiyi? Nyɔ̌nu e yě da é ɔ́, é ɖó nǔ e ɖɔ part de responsabilité tɔn ɖo glezɔ́ ɔ́ mɛ. É ɖó azɔ̌ tɔn bó ná wa ɖo glezɔ́ ta. Hǔn nyɔ̌nu ɖokpó ka sí kpé mì bɔ ná wa glezɔ́ ɔ́ bɔ é ná ɖó nukɔn yiyi a? Ah, nyɔ̌nu ɖokpó ná kpé mì a? Xó kanbyɔ́ wɛ é nyí, hwenɛ́nu sín xó kanbyɔ́ wɛ. É wɛ zɔ́n bɔ é wɛ zɔ́n kanbyɔ́ wɛ a? Hǔn nú nutí mɔ kpé gbɔn bɔ nyɔ̌nu gěgé dida ɔ́, é nɔ nyí ɖo mɛxó sín hwenu ɔ́ nɛ́. Hǔn nyɔ̌nu e jǎwe ɔ́ ko tunwun ɖɔ a yǒ tɔn azɔ̌ ɖo te kpɔ́n ɔ́. Bó tunwun ɖɔ azɔ̌ e wa é ɖe ɔ́, é ko nyí contribution, é ko nyí alɔgɔ́ nú hwɛndozɔ́ e é kpɛ́ ná ɖɔ é nyí ɔ́, hǔn é súnnu ná. Nyɛ ɖɔ lé nyɔ̌nu hwenɛ́nu tɔn e mɛxó mǐtɔn lɛ́ɛ nɔ da bɔ mi ɖɔ din lɛ́ɛ é ɔ́, è tunwun ganjí ɖɔ nyɔ̌nu ɔ́ kún ɖó kwɛ́ ó. Pɛ́pɛ́pɛ́. Bó na zán ɖo hwɛndo ɔ́ mɛ ó. Hǔn é wá, é ka nɔ wa nǔɖé xá súnnu ɔ́. Azɔ̌ e wa é ɖe ɔ́, nú súnnu ná sú sunzanvɔ kwɛ́ wɛ é nyí ɔ́, é má ɖo súnnu ná sú sunzanvɔ kwɛ́ ɖé sú yɔ nɛ́. É ná gbɔ tɛ. É ko nyí asi n'i. Asi n'i. Bɔ azɔ̌ e wa nyɔ̌nu ɖe hwenu ɔ́, é ko ɖo kwɛ́ e ná zán ɖo hwɛndo mɛ ɔ́ sín azɔ̌ wa azɔn ɖokpó wɛ. Azɔ̌ tɛ́tɛ́ xá mi ka ɖe sɔmɔ̌? Glezɔ́ nɛ́ ɔ́ ma nyí azɔ̌ fífá nɛ́. Nǔ ɖa bó yi ná glesi ɖo gleta ɔ́, bɔ glesi azɔ̌ wa bɔ è ná ɖa nǔɖuɖu sɔ́ yi jó n'i ɔ́, é ma azɔ̌ bɔkun nɛ́. Có mǐ ná ɖɔ xwégbezɔ́ lɛ́ɛ ɖésú ɔ́, é nyí azɔ̌ bɔkun ǎ. Bɔ mǐ ná ɖɔ nú éhɔ́nmɛ din ɔ́ ɖɔ nɔ yí bɔ̌nu, mǐ yí bɔ̌nu ɔ́, mǐ nɔ́ sú axɔ́ ná sín. Énɛ́ lɛ́ɛ bǐ sésé mǐ ná tunwun ɖɔ azɔ̌ e wa nyɔ̌nu ɔ́ ɖe ɔ́, é ko nyí kwɛ́ e zán ɖo hwɛndo mɛ sín akpáxwé tɔn bɔ é ko ɖo bibló wɛ, bɔ mǐ ɖó ná tunwun n'i. Kánflán lo, nǔ tó wɛ mǐ nɔ ba ɖo nǔ wa yɛ jí. Tɔ́ mi dɛ tɔn kpó nɔ mitɔn kpó ɔ́, hwenu mi dɛ mi ya su bɔ é kpo ɖo vǐ ji wɛ abǐ mi ɖó nɔví kpɛví gǔdo sín. Nɛ̌ é ká nɔ gbɔn ɖo akwɛ́zínzán yě mɛ we lɛ́ɛ tɛ́ntin bɔ mi dɛ mi ka mɔ hwenu mi jɛ wǐnnyá wínnyá yí tólo ká bó wá yi da asi? É ná cɛ́ nú mi, monsieur Ajagan. Tɔ́ ce tɔn glesi wɛ. Fí e nɔ bɛ́ sín ɔ́ nɛ́. Mi lɔmɔ̌ mi dán alin ɔ́ kpɛɖé. Ényí kpɛví ɖé wɛ a? Tawun wɛ. Mi ɖě sɔ́ xasáɖó aɖó yě lɔ mɔ̌ gbɔn fínɛ́. Fí e nɔ ɖe ɔ́ nɛ́, fí e nɔ bɛ́ sín ɔ́ nɛ́. Bɔ nɔ ce ɔ́, ényí è bǐ ɖɔ ménagère, xwégbési. Mi mɔ nukún jɛ ɔ́ jí a? Nyɔ̌nu xwési wɛ. Nyɔ̌nu xwési, voilà. Hǔn nɔ ce ɔ́ ɖo fínɛ́ ɔ́, cóbɔ é ná jɛ nukún hun jí ɔ́, é lɛ́ ko ɖo nǔ kpɛkpɛ sa wɛ. Hwe ɔ́ nu nɛ́. Lo ɔ́, ɖě kɔn kpi tɔn tɔn gbɔn é ɔ́, tlóló hwenu ɔ́, lě e nɔ gbɔn sín bǐbɛ́mɛ wɛ, é ná ɖa nǔ sɔ́ yi jó nú mɛ ɖo gleta lɛ́ɛ, é ná wa xwégbé sɔ́. Hǔn ée ɖo xwégbé ɔ́ nɔ ɖo vivo mɛ fɛ́ɛ, nɔ dó amlɔ káká zǎn ná kú ɔ́, é mɔ̌ wɛ ǎ. Ká nyí xó énɛ́ lɛ́ɛ bǐ sésé ɔ́, é ko nyí alɔgɔ́ tɔn ɖo hwɛndo ɔ́ mɛ. É wɛ è dó hɛn mǐ d'é ná. Cóbɔ é wá jɛ ajɔ̌ wa jí é ɔ́, kwɛ́ kpɛkpɛ wá jɛ títɔ́n n'i jí. Gle ɔ́ ta, gle ɖokpó ɔ́ ta é mɔ kwɛ́ ɔ́ ɖe a? É jɛ ajɔ̌ kpɛkpɛ wa jí, galí bíblá sa nɛ́ wɛ a? Nǔ tɛnmɛ tɛnmɛ, nǔ divers gban nɛ́ lɛ́ɛ é jɛ sísa jí ɔ́. Ɖo gle ɔ́ ta é nɔ dó fɛnnyɛ́. É ɖo gbadé dó wɛ. Énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, papá sín. É nɔ bló galí hwe ɖé lɛ́ɛ nu. Ɛɛn nɛ́. Ɖe é ma ɖo galí bíbló sín ali ɔ́ jí dín ǎ. Bɔ papá, tɔ́ mǐtɔn ko ɖo nyi ɖo gle ɔ́ sín azɔ̌ wa bó nɔ dó fɛnnyɛ́, gbadé, bɔ jǐ nɔ jɛ n'i ganjí bɔ é nɔ sa nǔ tawun, nyí glesi ɖaxó ɔ́, nɔ mǐtɔn éyɛ́ ɔ́, é wá jɛ ajɔ̌ kpɛkpɛ wa jí ɔ́, bɔ mǐ jɛ azɔ̌mɛ yi jí bó húzú azɔ̌mɛví bó jɛ yi jí káká é ɔ́, alɔ tɔ́ mǐtɔn sín alɔ ná xú ɔ́, nɔ mǐtɔn nɔ gɔ́ alɔ nú mǐ. É wɛ dɔn mǐ káká bɔ nyɛ wá dó bló yi azɔ̌mɛ káká bó wá ɖo fí éhɔ́nmɛ din. Nú è ɖe nɔ étɔn sín alɔ sín gbɛzán étɔn mɛ ɔ́, vlavo un si ko nyí glesi ɖé, vlavo alǒ un si ko ba azɔ̌ wínníwínní bó wa kpowun wɛ ná nyí. Hǔn é wá jɛ fí ɖé ɔ́, otɔ́ mitɔn alɔ tɔn wá wa nǔ yɛ. Alɔ tɔn wá xú. Bɔ nɔ é ka bló káká nú xwe mɔ̌kpán é ɔ́, é kpɔ́n dó mɔ̌ bó ɖɔ kó fí e nǔ e jɛ din é, agɔagɔ má ba klán ɖó tɛn ǎ. Gbeɖé kpɔ́n. Éo, ɖó é xú ɖo dě bó xú ɖo dě ɔ́, nyɔ̌nu xó ɖɔ nɛ́ mɛ. É wɛ un ɖɔ nú mi ɖɔ bǐbɛ́mɛ wɛ titomɛ nɔ bɛ́ sín. Bónú titomɛ bǐbɛ́mɛ wɛ ma tunwun nǔ ɖo te kpɔ́n ɖo nukɔn ǎ, bónú nukɔnmɛ wá xú ɔ́, fí e è nɔ wá mɔ ɖɔ nǔ élɔ́ wa nɔ ɖe, nǔ e un ɖó nukún ɔ́ nɛ́ ǎ mɛ. Mɛ a ko tunwun ɖɔ mí ko ɖó nukún nǔ nɛ́ ɖɔ nǔ mɔ̌hun ná wá jɛ wɛ nyí ɔ́, yovó ɖɔ psychologiquement, é sɔ́ ná nyí nǔ. A ko lɛ́n bó sɔ́ ɖó mɔ̌ ɖo ayi towe mɛ, táglo towe mɛ ɔ́. É sɔ́ ná nyí nǔ ba fyán we ǎ. Bɔ nɔ ɖiɖɔ nɔ étɔn, ɖě é zán kwɛ́ ɖo nyɛ wú gbɔn, mɔ̌ jɛ́n lɛ́ zán kwɛ́ ɖo nɔví ce lɛ́ɛ wú gbɔn ɔ́ nɛ́. Hǔn mi gbɔn nǔ wa jí bó dó gbe nɔ mitɔn ɖɛ mɛ. Un dó gbe nú nǎjínɔ, é kpo gbɛ din. Mi ɖɔ mɔ̌ din otɔ́ mitɔn wa ɖěbǔ wa yi. É wɛ nyí bazɔ, é wɛ nyí bɛ́mɛ, é wɛ nyí agbɔnzɛn ɔ́ sín. É wɛ nyí agbɔnzɛn ɔ́ bɔ ɖě é ɖo kan ván dó vǐ lɛ́ɛ wú gbɔn ɔ́, é wɛ wá sɔ́ akpakpa nɔ mǐtɔn ɖésú wɛ mɔ ɖɔ nǔ élɔ́ e dǎwe lɔ́ dɔn káká sɔ́ jɛ fí é ɔ́, mi sí jódó bɔ é cí mɔ̌ ǎ. Hǔn mǐ ɖɔ ná lɛ́ kpɛ ɖo así yětɔn e nɔ ná gɔ́ ná bɔ vǐ ná ɖó nukɔnyiyi ɖé mɛ. Vivɔ nǔwa tɔn mi ná dó gbe sɛ́ dó. Xó kanbyɔ́ ɖěvo fí bɔ nǎ ɖó é vɛ́ adɔ mi ɖésú. Mi ɖɔ din ɖɔ mɛjitɔ́ mitɔn bló káká jɛ fí ɖé yi ɔ́, nɔ mitɔn mɔ ɖɔ gbeɖé kpɔ́n, mi ná yi kɔ n'i bó gbɛ kan d'é nu. Éhɔ́nmɛ din ɔ́, titomɛ ɔ́ ɖo mǐ dɔ̌nkpɛ, ɖyɔ̌vǐ éhɔ́nmɛ tɔn lɛ́ɛ sín akpáxwé ɖɔ xó dó nukɔn ɖě nɛ́ mɛ. Nɛ̌ mǐ hɛn mǐ ná to gbɔn sín do bɔ nǔ e ɖɔ mi ɖe nɛ́ ɔ́ din ɔ́, é ma ná fyán mǐ a? É ná cɛ nú mi. Sín do ɔ́ kan jí wɛ nyɔ́, nɛ̌ mi ná bɛ́ sín? Mi hɛn mi ná kpɔ́n dó mi ɖésúnɔ tɔn mɛ káká jɛ fí e gbe mɛ. É ná cɛ nú mi mɛ, xó wa ja gǎn. Xó e ná kanbyɔ́ ɔ́, xó tají ɖokpó wɛ. É wɛ un ko ɖɔ nú mi ɖɔ bǐbɛ́mɛ wɛ xó ɔ́ ko bɛ́ sín. Nú mi mɔ miɖée kpowun bó zin miɖée dɛ́, bɔ adɔgo tɔ́n ɖ'é mɛ kpowun bɔ è bɛ́ zé sachet bó yi asúxwé ɔ́, é ɖó avenir ɖé a? É ɖó nukɔnyiyi ɖé a? Mi ná wá akpáxwé énɛ́ ɔ́ nǔwiwa ɖěvo mɛ. Hǔn ée mi zé titomɛ ɖ'ayǐ, bɔ nǔgbó ɔ́, mi xwedó titomɛ ɔ́ káká sɔ́ yi fífónu ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ gbɛ e mi ná zán é ɔ́, mi ko ɖo wěnɛ́ tɔn ɖe xá miɖée lɛ́ɛ wɛ. Lě e mi ná nɔ gbɔn sɔ é ɔ́, mi ko ɖo wěnɛ́ tɔn ɖe xá miɖée lɛ́ɛ wɛ. Azɔ̌ e mɛ ɖokpó ɖokpó ná wa é, káflán vǐ nabí mi hɛn mi ná ji é ɔ́, bó ná kpé bɔ alɔ mitɔn ná kpé wú é ɔ́, nǔ énɛ́ bǐ sésé nǔ tito wɛ. Súnnu wɛ jɛ́n sɔ́ nyɔ̌nu ɔ́ jínjɔ́n ayǐ, bó ɖo énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí to xá wɛ nɛ́ mɛ. É wɛ ɖɔ nú mi ɖɔ hwenu e nyí bǐbɛ́mɛ ɔ́, súnnu ɔ́ ná nɔ ba nyɔ̌nu ɔ́ kpɔ́n. Nyɔ̌nu ɔ́ lɔ ná nɔ ba súnnu ɔ́ kpɔ́n. Bɔ hwɛndo we lɛ́ɛ ná tunwun ɖɔ vǐ mǐtɔn élɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖo ali zɔn wɛ bó xwe yi gbé fí ɖé. Ényí do gúdo sín nǔ wɛ ǎ. Mi sa sin ɖokpó mi ò fí mɛ lě xwé gbe ényí mɔ̌ ényí ǎ. Ényí mɔ̌ é É ɖó anɔ gán. É ɖó anɔ gán. Bɔ vǐtɔ́ vǐnɔ lɛ́ɛ è nǎ accompagner. Bó ná sɔ́ nǔ xá mi. Égbé din ɔ́, mǐ nɔ hɔn nú vǐtɔ́ vǐnɔ ɖó è lɛ̌ se ɖɔ lé tɔ́ tɔn nylá hun dín, abǐ tɔ́ nɔ tɔn lě wɛ bɔ étɛ́ è nɔ tɔn è nɔ nǔ ɖo gbɔn, zǐnflú zǐnflú, é mɔ é nɔ nyí gbɔn a? É sɔgbe ɖěbǔ ǎ. È nɔ zǐnflú mɛ ɔ́, hǔn zǐnflú zín nǔ jɛ́ wa mɛ sɔ. É wɛ nɔ zɔ́n bɔ nyɔ̌nu ɔ́ é wá mɔ ɖɔ nǔ e un vɛ́ dó nɛ́ ɖó nǔ vɛ́ dó wɛ. É nǔ e vɛ́ dó ɔ́, nǔ e é ná mɔ pɛ́pɛ́pɛ́ ǎ. Din ɔ́, nyɔ̌nu ɖíe mɔ e. Un ko vɛ́ mɔ nyɔ̌nu ɔ́, nyi súnnu ɖó ná tunwun azɔn ɖokpó ɖɔ lé kwɛ́zínzán ɔ́, é ba mì. Fínɛ́ tlóló cacá nyɔ̌nu ɖɔkpó wá ɖɔkpó, nǎ ko jɛ kwɛ́ zán jí a? Ɖó mi ɖɔ din ɖɔ lé, ée mǐ ko bɛ́ mɔ̌ bó jɛ nǔ tó jí ɔ́, é yá kwɛ́zínzán yá nɛ́. É kwɛ́zínzán yá mɔ̌ tɔn kpɔn a? Aha, nɛ̌ é ka ɖó ná nyí gbɔn? È nǎ nyí gbɔn bó sɔgbe bɔ sɔgúdo mǐ ná ɖu le tɔn kplé mɛ ɔ́, má tínmɛ nú mi. É mi mɔ miɖée ɔ́, bó yí wǎn nú miɖée lɛ́ɛ ɔ́, azǎn kpɛɖé gúdo ɔ́, nyɔ̌nu ɔ́ ɖó ná ɖó audace má ɖɔ nú mɛ e mɔ ɖɔ nú é yí wǎn n'i nǔgbó ɔ́ nɛ́, a nǎ yi tunwun mɛ ce lɛ́ɛ. É ɖɔ súnnu ɔ́ ɖɔ éwó hǔn ní tunwun ɖɔ mɛ énɛ́ din ɔ́, é jló ná wa nǔ jɔ̌ nǔ xá émí ǎ nɛ́. Hwenu e a ɖe afɔ bó yi tunwun mɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, bɔ mɛ tɔn lɛ́ɛ tunwun hwɛ ɖésúnɔ ɔ́, a nǎ jɛ ayi kpɔ́n jí, bó ná kpɔ́n lě e é ko nɔ gbɔn ɖo xwé tɔn gbe ɖésú ɔ́. Azɔ̌ ɖé ká alɔ tɔn mɛ a? Ɖo hwenu amɔ e dó a? Nú azɔ̌ ɖé ma alɔ tɔn mɛ vlavo a? Ɖó a tunwun ɖɔ kwɛ́zínzán sɔ́ bó nɔ hwɛ vɛ́ dó ɖɔ mí súnnu ɔ́ bɔ nǔ bǐ sá así towe hɔn mɛ ɔ́, mɔ̌ ná nɔ sɔ́ yíyá jí ɔ́, gbeɖé kpɔ́n. Nú a tunwun ɖɔ é má ɖɔ é nɔ axo. Hǔn hwenu nú azɔ̌ ɖé ma alɔ tɔn mɛ, é nyí azɔ̌mɛví wɛ é nyí bó kpo azɔ̌mɛ yi wɛ ɔ́, nɛ̌ mǐ ná bló gbɔn káká bɔ azɔ̌mɛ yi wɛ é ɖe ɔ́, é ná tún bó ká bó ɖó diplôme ɖé mɛ lɛ́ɛ bó ná nyí éɖésúnɔ ɖé mɛ. Bó ná mɔ azɔ̌ jɛ bó ná mɔ azɔ̌ ɖé mɛ. Nú é ka nyí azɔ̌ kplɔ́n wɛ é ɖe ɔ́, é ká azɔ̌ kplɔ́n ɖé, nɛ̌ mi ná bló gbɔn káká bɔ azɔ̌ é kplɔ́n ɖé ná fó bó ɖó kún ɖé ó má tɔn. Din ɔ́, é ɖo azɔ̌ kplɔ́n wɛ, é ka lɛ́ ɖo azɔ̌mɛ yi wɛ ǎ. Mi ɖó ná ɖe wě ɖé dandan bɔ din ɔ́ hwɛ nyɔ̌nu ɔ́, ntɛ́ ka ba ná wa? Ɖó sɔ ɔ́, a nǎ tunwun ɖɔ hwi lɔ ná ɖó nu ɖó kwɛ́zínzán hwɛndo mɛ tɔn ɔ́ mɛ, a nǎ tínmɛ n'i, bɔ é ná ɖó mɔjɛmɛ tɔn. É ná vɛ́ dó ɖɔ a nǎ wɛtɛ́ ɖó milliard wɛ nyí ɔ́, ma zé milliard tɔn nyi nukɔn bó ɖɔ nɔ̌ nǔɖé ná ma ké we ǎ, awɔ ɔ́, a nǎ nɔ fɛ mɛ tunwun ɖɔ gbɛdúgbɛ́ ajǎwe ɔ́, a zé ɖó mɔ̌ sɔ é ná xa we, é ná xa kɔ nú we. Hǔn fínɛ́ mi ná bɛ́ tito mɛ ɔ́ sín. Tito mi bɛ́ sín ɔ́ nɛ́. Din ɔ́, nyɔ̌nu ɔ́ bó yá, mɛ gɔ́n wɛ é ɖe. Nyɔ̌nuví a mɔ bo yí wǎn ná bó ɖɔ din bɔ mi ná jɛ nǔ tó jí ɔ́, mɛ gɔ́n wɛ é ɖe, tánti tɔn, atagán, ataví ɖé, abǐ étɛ́, mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɖěbǔ lɔ ǎ, bɔ mɛ e gɔ́n é ɖe bó nǔ sá xá abǐ nǔɖé nǔɖé bló xá wɛ, abǐ é ɖo cɔ́fu nú mɛ nú mɛ ɔ́ bó ɖo azɔ̌ wa wɛ, abǐ é ɖo xwégbézɔ́ wa wɛ ɖo fí ɖé, abǐ é ɖo nǔ sá xá mɛ mɔɖé mɔɖé wá, abǐ alita a mɔ ɛ ɖe, abǐ axi a mɔ ɛ ɖe, fí ɖé a mɔ ɛ ɖe, tɛ́ mɛ yo mɛ gɔ́n wɛ un ɖe mɛ bɔ un nɔ dó alɔ mɛ ɔ́ bó nɔ́ bló lě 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 ɔ́, hwenɛ́nu ɔ́, tɛ́ tɛ́ a ka ná tó xɛ? É ná cɛ nú mi ná xo. Hwenu e mɛ gɔ́n é ɖe. Tɛ́n mɛ énɛ́ ɔ́, a nǎ to nǔ xá ɛ din káká bɔ é ná wá jló káká bɔ mi ná nɔ kpɔ́ káká bɔ é lɔmɔ̌ ná sɔ́ asú ɔ́, é ná jɛ kwɛ́ zán ɖo hwɛndo mɛ jí. É ná cɛ nú mi. Hwenu e mi mɔ miɖée ɔ́, nǔ e a nǎ kanbyɔ́, mi ná kanbyɔ́ ɛ kpɔ́n wɛ é nɔ. Ɖo sɔ a nǎ zé ayi tɔn ɖ'é jí ɖɔ sɔ ɔ́, nú mi jɛ kpɔ́ ɔ́, é lɛ́ ɖó kwɛ́ mi ná zán ɖo hwɛndo ɔ́ mɛ. Nǔ nukɔntɔn e nyí nǔ bɔ é ná tunwun ɖo taglomɛ tɔn hwɛ̌ ɔ́ nɛ́. Din ɔ́, fítɛ́ ná ba kwɛ́ ɔ́ sín bó zán? Hwenu ɔ́, a nǎ kanbyɔ́ ɛ ɖɔ: Hwɛ ɖíe fí a ɖe din é ná we possibilité bɔ a ɖo azɔ̌mɛ yi wɛ a é? Hwɛ ɖé ma ɖo azɔ̌ kplɔ́n wɛ a é? Mǐ ká yí wǎn nú miɖée lɛ́ɛ bó ja nɔ kpɔ́. Lě e nǔ ɖo mɔ̌ din ɔ́, nú mǐ ká ɖo kpɔ́ ná jɛ wɛ ɔ́, ntɛ́ a lin ná bló? Mi lɛ́ ɔ́ lé mi syɛ́n ɖo ajɔ̌ e wá mi dín mɛ, mi lɛ́ ɔ́ lé ajɔ̌ e hǔn hwi mlá nyi bó sá fɔ do é ɖɔ mɔ̌ nú we ɔ́. É ɖɔ mɔ̌ bɔ a ɖeji ɖé wǔtu tɔn nǔgbó ɔ́, é dépend. Hwɛɖésúnɔ ɔ́, nukúnto ná yi ba nǔ kpɔ́n wɛ sín. A ɖó ná d'amlɔ bó kpɔ́n mɔ̌ ɖɔ mí ko mɔ nyɔ̌nu bɔ xó fó ǎ. Mi ɖo mɔ jɛ mɛ tɔn din a? Ganji ɖo xɔ mɛ. Din ɔ́ bónú éɖésúnɔ ko tunwun ɖɔ é ajɔ̌ wɛ nɔ wa bɔ ajɔ̌ ɖa é hɛn ná sɔgbe nǔgbó xá mi gbɔn mɔ̌ ɔ́. Sɔ é ko nyí nǔgbó vɛ́ wǔ dín ǎ. Hwenu e a yi tunwun mɛ e gɔ́n é ɖe ɔ́, bɔ mɛ ɔ́ tunwun ɖɔ a súnnu xɔ́ntɔn tɔn nɛ́. Bɔ é ka hwɛɖésúnɔ ɖɔ nú mɛ tɔn lɛ́ɛ bɔ nǔgbó ɔ́, a hlɔ́n káká bɛ lɛ́ tunwun mɛ tɔn lɛ́ɛ xwé gbe bɔ mɛ tɔn lɛ́ɛ sú tunwun ɖɔ nyɔ̌nu xɔ́ntɔn towe nɛ́ é ɔ́, mɔ ɖɔ a jɛ tito mɛ ɖé xá mɛ e gɔ́n é ɖe é jí ɔ́, é ná yí gbe. Nú avenir mɛ e ɖo akpá tɔn tɔn ɖó élɔ́ ɔ́ susu wɛ é nyí n'i. Nú mɛ e hɛn káká nú xwe nabí ɖé ɔ́, mɛ énɛ́ wá nyí nǔɖé ɖo sɔ gúdo ɔ́, é ná wɔn ɛ ǎ. É ná susu n'i. Hǔn a nǎ hlɔ́n káká bɔ nǔ e ná bló ɔ́, bɔ é ná kwɛ́ nú éɖésúnɔ ɔ́, a nǎ ɖe wě tɔn xá ɛ. Hwɛ ná mɔ ɖɔ a mɛ e mɔ din é ɔ́, wěɖéxámɛtɔ́ ce wɛ. É hɛn ɔ́, é ná kplá mì yi nukɔn nǔgbó. Cóbónú mǐ wá ɖo kpɔ́ jɛ wɛ ɔ́, ajɔ̌ e wá é bó ɖɔ nú we ɔ́, hwɛ̌ é wá ko bí ɖé mɛ kpɛɖé, a dó ajɔ̌ n'i kpowun cí éyo, yi wa ajɔ̌ bónú é tɔ́n nǔɖé mǐ ná ɖu kpowun wɛ nyí ǎ. A ná nɔ mɛ gɔ́n é ɖe a, bó wa azɔ̌ nú mɛ e. A ná zé sɔ́ ɖó agban kɔn cí agbankpɔ́nnúmɛtɔ́ ɖɔhun, bó ná accompagner tɔn ɖo ajɔ̌ ɔ́ mɛ. Bó ná jɛ akɔ́nta bló xá ɛ jí. Asanú ɔ́, nǔ lě e ɖo xɔ mɛ ɔ́, é bló kwɛ́ nabí lě. Nú a sa ɔ́ bǐ ɔ́, kwɛ́ nabí lě wɛ ná tɔ́n. Nú a sa lě lě ɔ́, mǐ ná kpɔ́n nǔ a sa ɔ́, mǐ ná bló kɔ́nta ɖo kpɔ́. Bɔ a sa nǔɖé, a nǎ wlán. Bónú mǐ bló kɔ́nta ɖo kpɔ́ ɔ́, éyo, gbadanu ɖokpó ɔ́, mǐ nǎ ɖɔ nǔ nabí a sa ɔ́ ɖíe, bɔ kɛ́si ɖo fínɛ́, mǐ nǎ bɛ́ kwɛ́ ɖó kɛ́si ɔ́ mɛ. Éyo, nǔɖé hwe ɖo agban mɛ ɔ́, mǐ nǎ yi kpɔ́n kɛ́si ɔ́ bó ɖe kwɛ́ ɔ́ tɔ́n. É ma tɛ se ma, é ná se ayi kpɛɖé, bɔ má tuun lě e a ná bló kɔ́nta gbɔn é. Ee nɛ. Bɔ ná mɔ ɖɔ nyɔ̌ná étɔn wɛ, nyɔ̌ná mǐ mɛ bǐ sésé tɔn wɛ. Ényí a ko dó ajɔ̌ n'i bó ɖo kpínkpɔ́n xá ɛ gbɔn mɔ̌ wɛ ɔ́, nǔ e kwɛ́ é mɔ lɛ́ɛ bǐ sésé, hwɛ ko ɖó problème ɖé, a nɔ ɖɔ zé kwɛ́ wá má wa lě, zé kwɛ́ wá má wa lě ɔ́, hwɛ nɔ ná cí ɖɔ é ɖésú ná mɔ ɖɔ émí húzú kannumɔnɔ énɛ́. É ná ɖó xomɛhunhun bó bló ǎ. Mais a ɖe xlɛ́ fí e mi xwe yi gbé ɔ́, un mɔ ɖɔ é ɖésú ná mɔ ɖɔ nyɔ̌ná mi bǐ sésé tɔn. Hwenɛ́nu ɔ́, lě e nɔ gérer kwɛ́ gbɔn, bɔ éyo, atasí nɔ ko dín ɔ́ má xɔ atasí, vernis nɔ ko dín ɔ́ má dó vernis ɖo kwɛ́ ɖokpó ɔ́ mɛ ɔ́, a ko ɖiɖe xlɛ́ wɛ ɖɔ kwɛ́ zínzán nyí mɔ̌ ǎ, a ɖo mɔ̌ bló wɛ, a nǎ jɛ ayǐ. Akɔn wɛ. Énɛ́. É ná cɛ́ nú mi ɖó mɔjɛmɛ énɛ́ lɛ́ɛ e mi ná. Sɔ́ yi ɖó ɖɔ nyɔ̌nu ɔ́ ɖíe un mɔ e, bɔ un ɖo nǔ tó xá ɛ jí, bɔ é ɖɔ éyo, fí e un ɖe din ɔ́, un ɖo azɔ̌ kplɔ́n wɛ, un ka ko flí ǎ. Azɔ̌mɛ yi wɛ un ɖe din wɛ xwe yi gbé tɛ́nkpɔ́n BEPC abǐ bǎku. Éyo, mɛ gɔ́n wɛ un ɖe, nǔ wɛ un nɔ sa xá mɛ, axi wɛ un nɔ yi. Éyo, lě e un nɔ bló gbɔn é ɖíe, bɔ hwi súnnu ɔ́, étɛ́ wɛ a ná wa din bɔ a nǎ tó énɛ́ lɛ́ɛ pɛ́pɛ́pɛ́. Lě e mi mɔjɛmɛ ná din énɛ́ mɛ. Mɔjɛmɛ nɔ nɛ. Din ɔ́, vǐ ɔ́ sín mɛ e gɔ́n wɛ é ɖe ɔ́, alǒ vǐ ɔ́ sín mɛ lɛ́ɛ ɖésú ɔ́, ma ka ná ali tɔn we ǎ o. Bó mɔ ɖɔ vǐ ɔ́ kún ko su, abǐ nǔ e mɛ vǐ ɔ́ nɔ dó alɔ yě ɖe ɔ́, bɔ yě tɛ nɔ mɔ kwɛ́ ɖé kɔn. Hwɛ ka jɛ énɛ́ ɔ́ bló jí n'i káká bɔ a xò é sɔ́ va bó sɔ́ ɖidó ɔ́, azɔ̌ yětɔn abǐ ajɔ̌ yětɔn abǐ cɔ́fu yětɔn ná ba ná kú se kpɛɖé, è nǎ lɔn nú we a, abǐ nɛ̌ a ka ná tó gbɔn ɖo fínɛ́? Énɛ́ ɔ́, ayizɔ́ wɛ sín. Nú mi ko yí wǎn nú miɖée sín. Cóbɔ mi gán ɖɔ wǎn yí xó ɔ́, un mɔ ɖɔ hwi mɛ súnnu ɖésú ɔ́, a ko ɖó azɔ̌ ɖé bó ko wa wɛ. Ényí ɖɔ mi nyí wěmaxɔmɛví kpowun, bó fɔ́n alǒ mi nyí azɔ̌kplɔ́nví bó ɖɔ jí ɖé ɔ́, un ko su, má yi da asi ɔ́, nyí mɔ̌ wɛ ǎ. Bɔ mǐ nɔ mɔ égbé din bɔ é nɔ kpo ɖo azɔ̌ kplɔ́n wɛ, mɛ ɖě lɔ, émí wè bǐ nɔ kpo azɔ̌ kplɔ́n wɛ, nɔ ɖo ɖéwú gbɔn mɛɖé sín cɔ́fu gúdo. É sɔgbe ǎ. Mɛɖé sín gbadé gbó mɛ gbɔn dě. É sɔgbe ǎ. É wɛ nɔ ná nǔ e mɔ mǐ ɖe toxo mɛ din lɛ́ɛ ɔ́. É wɛ nǔ e nɔ wá ná lɛ́ɛ ɔ́ nɛ. Donc mɛ súnnu ɔ́ ɖɔ mǐ ná tuun ɖɔ a ɖó ná ko ɖo ali ɖé nu dandan. Mǐ ná tuun ɖɔ ɖo tají ɔ́ ɖo to mǐtɔn e fí ɔ́, agban ɔ́ ɖo hwɛndomɛ zán kpáxwé, agban ɔ́ gěgé nɔ jínjɔ́n súnnu jí. Lo có bónú mǐ ná ɖɔ hwɛndomɛ xó ɔ́, mǐ ná kpɔ́n ayǐ e jí mǐ ɖe, nɛ̌ é ka ɖe gbɔn, nɛ̌ súnnu ka nɔ zán gbɛ gbɔn ɖo hwɛndo mɛ, nɛ̌ nyɔ̌nu ka nɔ zán gbɛ gbɔn ɖo hwɛndo mɛ jí ɔ́, mǐ ná kpɔ́n ayǐ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ sésé hwɛ̌. Hǔn hwi mɛ súnnu ɔ́ ko tunwun ɖɔ hwɛndo mɛ xó ɔ́, é ko nyí azɔ̌ tají ɔ́, jǐ ce wɛ é ko jínjɔ́n é ɔ́, bɔ nyɛ wɛ ɖó ná ɖe ali e hwɛndo ce ɔ́ ná gbɔn ɔ́ xlɛ́ ɔ́. Bɔ mi byɔ́ xɔ́ntɔn mɛ e ɔ́, ayi e a nǎ bló ná káká bó ɖe xlɛ́ asi towe tɔ́, asi towe nɔ, alǒ mɛ e gɔ́n wɛ asi towe ɖe ɔ́, xɔ́ntɔn towe ɖe vlafo ɔ́ ɖɔ nǔ e ba wɛ un ɖe ɔ́, nyɔ̌ná mǐ bǐ sésé tɔn wɛ ɔ́, ko mɛɖé mɔ nǔ ɖagbe ɖé bó gbɛ́ ǎ. Yě lɔ ka tunwun ɖɔ vǐ yětɔn ɔ́ ná nɔ yě gɔ́n káká sɔ́yi ǎ. Nú yě lɔ ɖó linlin ɖagbe ɔ́, bó ná gɔ́ alɔ nú vǐ yětɔn ɔ́, un mɔ ɖɔ xó a hɛn wá ɔ́, è nǎ yí kpódó awǎjijɛ kpó é ná nyí. Éyo, é ná cɛ́ nú mi ɖésú. Din ɔ́, titomɛ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ ɖíe mǐ bló din e, bɔ vǐ ɔ́, é yi wěmaxɔ mɛ ɔ́, káká wá bǎ e mɛ é ná yi jɛ é. Éyo, azɔ̌ wɛ é kplɔ́n, káká wá bǎ e mɛ wɛ é ɖó ná ka bó flí lɔ. Éyo, ajɔ̌ kɔn wɛ un dó bɔ un jɔ ajɔ̌ wɛ jɛ yiyi jí. Din ɔ́, vlafo, nyɛ ɖó azɔ̌ ce, bó ɖo yiyi wɛ, bɔ é lɔ din ɔ́ ɖíe, ɖó mǐ ko jɛ kpɔ́ vlafo nɛ́ mɛ. Hwɛndo ɔ́ mɛ ɔ́, akwɛ́zínzán sín ali nu ɔ́, akpá tɛ́tɛ́ xwé wɛ è ka nɔ zán kwɛ́ dó? Mi bɛ́ sín súnnu lɛ́ɛ jí hwɛ̌. Énɛ́, é ná cɛ́ nú mi. Ɖi ɖěe un ko ɖɔ gbɔn din zaan ɖé ɔ́, súnnu ɔ́ ɖo to mǐtɔn mɛ fí sín walɔ mɛ ɔ́, é wɛ nyí tatɔ́ ɖo hwɛndo mɛ. Hǔn nǎ ɖu ɖo xɔ sá wɛ a? Avɔ ná dó ɖo xɔ sá wɛ a? Lanmɛ ná nɔ ganjí ɖo xɔ sá wɛ a? É ná tunwun ɖɔ titomɛ nɛ́ ɔ́, émí wɛ ná zé ɖ'ayǐ hwɛ̌. Nukɔn nukɔntɔn nɛ́. A ɖó ná kpé wú jɛ bǎ ɖé mɛ hwɛ̌. A ɖó ná ko kpé wú jɛ bǎ ɖé mɛ hwɛ̌, có ná dɔn mɛ ɖěvo ví dó akpá. Có ná dɔn mɛ ɖěvo ví dó akpá. É ɖɔ mǐ ɖe nɛ́ mɛ. Mɛ ɖěvo ví ɔ́ sixú ɖó million, é sixú ɖó kwɛ́ ɖěbǔ. A nǎ tunwun ɖɔ charge hwɛndo mɛ tɔn hwɛ̌ ɔ́, jǐ towe wɛ jínjɔ́n hwɛ̌. Nukɔn nukɔntɔn nɛ́. Nú a nǎ bo ko tó xá asi towe, xɔ́ntɔn towe ɔ́ ɖo xɔ́ntɔn mɛ ɖɔ é ɖó azɔ̌ ɖé dandan má ná wa ɖo hwɛndo mɛ hǔn, ma zé afɔ tɔn sɔ́ kpan gidigidi cí din ɔ́, é wɛ ná bló nǔ tatɔ́ ɖo fínɛ́ ɔ́, bɔ é nyí mɔ̌ ɔ́, é ná vɛ́ wǔ. Donc, yovó nɔ ylɔ́ nǔɖé ɖɔ les cinq besoins fondamentaux. Bɔ é ɖɔ fí e è nǎ nɔ é, xɔ e mɛ è nǎ nɔ bó dɔ́ bó fɔ́n é. Lanmɛ ɖó ná nɔ ɖagbe. Lanmɛ ɖó ná nɔ ɖagbe. É ná ɖu nǔ, é ná dó avɔ. Dó avɔ. Bɔ vǐ ná yi wěxɔmɛ. Ná yi wěxɔmɛ. Bó ɖó nǔnywɛ́ zinzin ɔ́. Nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ sésé ɔ́, súnnu ná tunwun ɖɔ émí jí wɛ jínjɔ́n. Lo ɔ́, é kpódó asi tɔn kpó ná to wɛ. Din ɔ́, kwɛ́ e un nɔ mɔ ɖo sunzán fífó ɔ́ ɖíe. Hwɛ ɔ́, kwɛ́ nabí a nɔ mɔ sunzán fífó? A, asú ce, kwɛ́ e un nɔ mɔ ɖo sunzán fífó ɔ́ ɖíe. Nú mɛ bǐ sésé azɔ̌. N tɛ afɔ ɖ'é jí mi ǎ mɛ. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, éhɔ́nmɛ din ɔ́, súnnu sixú yi bó wá, bó ná ɖɔ a, asi ce, nyɔ̌nu ce ɔ́, kwɛ́ e un hɛn wá xwé gbe égbé ɖíe, kwɛ́ e un nɔ ɖu ɔ́ ɖíe, abǐ nyɔ̌nu ná yi bó ná wá, bó ná ɖɔ a, o asú ce, xɔ́sú ce, nya ce, nya ce, kwɛ́ e un nɔ ɖu sun ɔ́, kwɛ́ ɔ́ ɖíe, bó bɛ́ n'i. Xó énɛ́ ɔ́, mǐ ná lɛ́ kɔ wá jí hweɖévonu mɛ, ɖó égbé din ɔ́, mi ganjɛ nǔgbó dó ɖɔ lé nyɔ̌nu hɛn ɔ́, é ná hun xomɛ bó ná ɖɔ a, akwɛ́ e un nɔ mɔ é ɖíe, má nɔ bɛ́ nú nya tɔn abǐ nya tɔn ná bló mɔ̌ sɛ. Xó énɛ́ ɔ́. Mɛɖaxó ce Brice. Nǔgbó sé lé É nyí ɖo nǔgbó mɛ ɔ́, lě ná nɔ gbɔn bó nyɔ́ ɔ́ nɛ́. Lo ɔ́, má tínmɛ nǔ nú we ɖo xó ɖɔ nǔ e nyí inquiétude ɔ́, n tunwun ɖě mi nɔ ɖɔ gbɔn ɖo fɔngbe mɛ ganjí ǎ. Nǔkpácá towe ɔ́, nǔkanbyɔ́ towe ɔ́, nǔ e ɖo fínɛ́ má tínmɛ nú we wɛ nyí ɖɔ etɛ́? É nyí ɖɔ cóbónú hwɛ mɛ súnnu ɔ́ alǒ nyɔ̌nu ɔ́ ná sixú ɖó akɔ́nkpinkpan bó ɖɔ xó énɛ́ ɔ́ nú asú towe alǒ asi towe ɔ́, a nǎ ko tunwun ɖɔ nú caki 2 wɛ jɛ así towe ɔ́, bónú a zé nú asi towe ɖɔ yi xɔ nǔ lě wá, alǒ zǎn dó nǔ lě mɛ ɔ́, cɛ́nji ɔ́ nɛ̌ é nɔ hɛn cɛ́nji wá nú we gbɔn? Nú kwɛ́ jɛ así tɔn ɔ́, hwenɛ́nu wɛ é nɔ lɛ́ vɔ́ mɔ programme ɖěvo, bó ná ɖɔ un gbɔ lɛ́ zán kwɛ́ dó nǔ lě mɛ ɔ́, sans que ma ko é má nyí, nɛ̌ mi ylɔ́ ɖɔ, linlin énɛ́ ɔ́ mɛ wɛ hwɛ zé kwɛ́ n'i dó ǎ, a nǎ tunwun ɖɔ nú é tunwun ɖɔ kwɛ́ ɖaxó ɖo así towe ɔ́, é ná zán wǔtútú tɔn xá we. Hǔn hwenu mi ka ɖo ayi ɖo kwɛ́zínzán sín ali nu é ɔ́, a ko énɛ́ lɛ́ɛ bǐ Caki 1, caki 2 ɔ́, nɛ̌ é nɔ hɛn cɛ́nji wá nú we gbɔn? Nǔ kpɔ́n 20 nu ná xɔ é ɖe ɔ́, est-ce que é xɔ nǔ kpɔ́n 20 nu ɔ́? É mɔ lɛ́ vɔ́ ɖe kpɔ́n 8 sín mɛ, é mɔ ɖɔ jí ɖé un ko lɛ́ jɛ sín vlavo, ɖó é ko mɔ ɖɔ kwɛ́ ko ɖo fínɛ́ ɔ́, hǔn nǔ e nyí hudó ɔ́ éyɛ́ tɔn lɛ́ ɖe bǐ sín azɔn ɖokpó. Ko ma ɖɔ nú we ǎ, ɖó nyɛ zé titomɛ ɖokpó ɖɛ̌ ɖó xɔ tɔn sá wá yi nɔ. Mi ɖɔ ma se bó ní ba nyɛ ɖe o. É wɛ un ɖɔ étɛ́. Nú nǔɖé vɔ ɖo xɔsá ɔ́, ɖɔ nú mì. Nǎjinɔ, é ɖo tó jí mɛ. É ɖo tó jí. O, mi kpɔ́n wɛ mɛ. É wɛ zɔ́n bɔ jimɛ jɛ mì bɔ un jló ná ɖɔ. É nyí blague ǎ. Nǔɖé vɔ ɖo xɔsá ɔ́, ɖɔ nú mì. Ná zé kwɛ́ tɔn sɔ́ jó. Éo, nǔsúnnú vɔ vlavo. Bɔ a ɖɔ bɔ un zé nǔsúnnú kwɛ́ e mǐ ko tunwun tɛgbɛ ɔ́ sɔ́ jó. Bɔ nǔsúnnú kwɛ́ énɛ́ ɔ́, un ka tunwun ɖɔ é wɛ ná yí cɛ́nji nabí ɖě ɖ'é mɛ. Bɔ hwɛ ko lɛ́ mɔ ɖɔ a ɖɔ vǐ lɛ́ɛ ɖo mɔ̌likún byɔ́ émí wɛ tɛgbɛ bɔ nyɛ ma ka se ǎ é ɔ́, yi xɔ mɔ̌likún towunglo 1 ɖ'é mɛ, bó ɖɔ vǐ tɔn lɛ́ɛ wɛ sín. Nyɛ tunwun ɖɔ é kún ná kú ɖó xɔ xá mɛ o. Nǔ e wa mǐ ɖe ɔ́ mɛ jɛ́n wɛ mǐ ná xɔ ká ɖé bó gba ɖ'é mɛ ɖe. Mi ɖo ayi hɛn d'é wú wɛ. Bónú é ní kpé mǐ, bónú nǔ e mǐ lin ná bló lɛ́ɛ é ɔ́, mǐ ní kpé wú bó bló sɛ́ jɛ tɛn tɔn mɛ, ɖó mǐ ko tunwun, Énɛ́ ɔ́ kpɛɖé ɖe mǐ ɖě ko tunwun ká ɔ́, nǔ e ɖo ká ɔ́ mɛ ɔ́. Hǔn lě mǐ ná zán nǔ e ɖo ká ɔ́ mɛ gbɔn é ɔ́, mǐ ɖésú ná tunwun lě mǐ ná zán. Mi ɖɔ xó ɖé bléwún ɖo fí din bó ɖɔ lé nabí e mi nɔ ko sɔ́ jó, é ko tunwun ɖo nǔsúnnú sín akpáxwé. Ɖó mɛɖé lɛ́ɛ, nyɔ̌nu ɖé lɛ́ɛ, mɛ ɖě mǐ kpɔ́n yě din lɛ́ɛ, a kanbyɔ́ ɖɔ lé nabí énɛ́ jɛ́n mi nɔ sɔ́ ɖó tɛgbɛ a? Nǔsúnnú ɖokpó jɛ́n mi nɔ fɔ́n ɖuɖu wɛ tɛgbɛ a jí? O, hweví nyí mɛ égbé ɔ́, lan ná nyí mɛ sɔ a jí? É ná cɛ nú mi. Mǐ ɖa mǎ égbé ɔ́, mǐ ná ɖa nǔsúnnú sɔ a? É wɛ un ɖɔ nú mi ɖɔ titomɛ wɛ nɔ nyí. Lě mǐ tunwun ɖɔ a, é wá sɔ lan ná ɖa mǐ ɖe ɔ́, mǐ ko tunwun kwɛ́ mǐ hɛn mǐ ná gɔ́ ná bɔ é ná kpé lan kwɛ́ ɔ́ sín. Lě mǐ sí fɔ́n égbé ha mɔ̌, nǔsúnnú kwɛ́ mǐ nɔ zé jó tɛgbɛ ɔ́, a ná ɖɔ égbé ha ɖɔ lan ná ɖa mǐ ɖe. Hwɛ tunwun kwɛ́ ɖo así ce ɔ́ a? Bon, é nyí nyɔ̌nu nɔ wa nǔɖé, bónú éɖésú mɔ ɖɔ a, nǔ élɔ́ din ɔ́, asú ce ɔ́, é kó zé hweví kwɛ́ sɔ́ jó. Din ɔ́ má gɔ́ ná bónú é ní kpé lan kwɛ́. Nǔ ɖagbe wɛ sín. Nǔ ɖagbe wɛ o. Bon, nǔ e ba mǐ ɖe bɔ nyɔ̌nu lɔ ní wa nǔɖé ɔ́ nɛ́. Ɖó asi nyɛ tɔn nɔ gɔ́ alɔ nú mì. É nɔ gɔ́ alɔ mì ɖo xɔsá. É nyí ɖɔ mǐ ɖɔ xó bó ɖo mɛɖé kpá alǒ mǐ ɖo mɛ kpa wɛ wɛ nyí ǎ. É nɔ gɔ́, é wɛ zɔ́n bɔ fí e mǐ ɖe éhɔ́nmɛ din ɔ́, mǐ wá ɖo niveau énɛ́ ɔ́. Bɔ có mǐ ka ná jɛ niveau énɛ́ ɔ́, nǔ e è nɔ ylɔ́ ɖɔ sacrifice ɔ́, mǐ bló. Mǐ tɛ sú ɖo mǐ tɛ sú ɖo nǔɖé lɛ́ɛ mɛ. Bó tɛ nǔɖé lɛ́ɛ mi. Ta o, bó mi nukún ɖó nǔɖé lɛ́ɛ nú hwenu gěgé. Bɛ́ é sín énɛ́ bɔ kwɛ́ e mɔ mǐ ɖe hwenu ɔ́, é lí bɔ mǐ dó bló nǔ ɖéɖé, bí zézé nǔ ɖéɖé dó sɔ́ te ná, bɔ nǔ énɛ́ wá ɖo kwɛ́ ji nú mǐ e hɔn mɛ din. Égbé din. Hǔn égbé din ɔ́, un nyí ɖyɔ̌vǐ bó nyí dɔ̌nkpɛvú bó mɔ nyɔ̌nu, bɔ mǐ ko se mǐɖée lɛ́ɛ gbe káká bɔ hɛ̌nnu ko tunwun, bɔ mǐ wá ɖo kpɔ́. Mi ɖɔ din ɖɔ lé, kwɛ́zínzán lɛ́ɛ bǐ xwé ɖo hwɛndo mɛ ɔ́, súnnu jí wɛ jínjɔ́n. Súnnu jí wɛ jínjɔ́n. É nyɔ́. É kpo mɔ̌ tɛgbɛ. É kpo ɖo mɔ̌ tɛgbɛ. Din ɔ́, kwɛ́zínzán hwɛndo mɛ ɔ́, é kan nyɔ̌nu ǎ yí? É ná cɛ́ nú mi. É ɖo súnnu jí. Ɖó mi ɖɔ xó zaan ɖé din, mi ɖɔ lé nɔ da alɔ émí, é kún ɖɔ é ná gɔn ma bló wɛ ó, nyɔ̌nu tɛ ɖó kwɛ́ gbɔn ɖěbǔ ɔ́, súnnu kún ná ɖó nukún ó. Hǔn nyɔ̌nu ɔ́ é ɖó kwɛ́ bɔ abǐ é ɖó ǎ, é ɖó ná zán ǎ yí? É ná cɛ́ nú mi. Mitɔn é nɔ zán wɛ mi ɖɔ din nɛ́. Xó e ɖɔ un ɖe ɔ́, má lɛ́ wá tɛ ɖɛ̌ jí kléwún ɖé ɖo fí ɖé fínɛ́. Un ɖɔ súnnu jí wɛ hwɛndomɛxó ɔ́ jínjɔ́n, súnnu e ɖó sísí nú éɖée, bó tunwun ɖɔ un ná nyí papa bɔ nú mi lé nú a kpɔ́n nukún mɛ nú mi. Nukún mɛ mi o, bɔ asi ce tɔ́, asi ce nɔ, asi ce sín mɛ lɛ́ɛ mɔ mi ɔ́, yě ná mɔ ɖɔ nya élɔ́ ɔ́, é o, é zé vǐ mǐtɔn ɖó kannumɔ ɔ́ ǎ. É ná tunwun ɖɔ súnnu jí wɛ hwɛndoxó ɔ́ jínjɔ́n hwɛ̌. Akwɛ́zínzán sín akpáxwé ɔ́. Akwɛ́zínzán sín akpáxwé ɔ́, é un ɖɔ nú mi din ɔ́ wɛ. Un ɖɔ nyɔ̌nu ɔ́ din ɔ́, hwɛ nɔ ɖo lě e mǐ ná gbɔn bó ɖu nǔ ɔ́, fí e mǐ ná dɔ́ ɔ́, vǐ ɖě sín lanmɛ sín akpáxwé ɔ́, hwɛ ɖé lɛ́ɛ bǐ sésé ɖɔ wɛ. Bɔ din ɔ́, nyɔ̌nu ɔ́ sín nǔsísɔ́ ɖésú ɔ́, a nǎ lɛ́ jɛ kwɛ́ ɖe tɔ́n nú énɛ́ sín wɛ a? Nyɔ̌nu ɔ́ ní sɔ́ nǔ éɖée wɛ. É wɛ nyí ɖɔ ná sin étɔn hwetɔnnu ɖɔ a nǎ tunwun ɖɔ mǐ ɖo kpɔ́, nǔ gěgé tíin mǐ ná bló. Amɔ̌, énú a nǎ ɖó nukún mì ɖo nǔ bǐ mɛ, bó ná ɖó nukún mì ɖo nǔsísɔ́ towe sín akpáxwé ɔ́, a nǎ tunwun ɖɔ nǔ gěgé ná sɛ do ɖo túxo ɖésúnɔ wú. Ɖó fí e yě ɖe ɔ́, gbɛ ná nyɔ́ nú mǐ bǐ sésé ɔ́, nyɛ tunwun. Bɔ mi tínmɛ n'i. Énɛ́, é wɛ mǐ nɔ ylɔ́ ɖɔ communication. Mi ɖó ná tínmɛ miɖée bɔ é ná tunwun ɖɔ. Hǔn kɔmi lě ɖɔ gbɔn mi ɖe ɖo yovó gbe mɛ din, mi ɖó ná ɖɔ xó miɖée tɛ́ntin. Énɛ́ ɔ́ ɖo tají. Nú hwenu e nyɔ̌nu ma tunwun fí e a ɖe ǎ, má ná xlɛ́ ɖokpó kle. É tíin gbɔn ɖě, a nɔ tínmɛ n'i lě fáá bɔ é ná tunwun. É ná tunwun fí e mi ɖe ɔ́. Yě bló yɔrɔ ɖokpó ɖo hwetɔnnu. Bɔ ma tunɔ azɔ̌xwé gán. Mi ɖo wěmaxɔmɛ, bó ɖó mɛ̌si lɛ́ɛ sukpɔ́ fínɛ́. Wěmaxɔmɛ gbɛtɔ́ kpa atɔn bɔ mi gana. É ná cɛ́ nú mi. Hǔn sunzán fífó sín kwɛ́ mɛ̌si lɛ́ɛ tɔn, nǔ wɛ bó ɖo tají. Hwenu e hwɛ tunwun ɖɔ sunzán fó din ɔ́, kwɛ́ ná ɖe tɔ́n nú mɛ̌si lɛ́ɛ kɔklɔkɔ, é ko ɖo 1 500 000, 1 000 000. É ko bi ɖo livi mɛ. É bi ɖo livi mɛ ɖiɖo. Hwɛ ɖo kwɛ́ nɛ́ xo kplé wɛ ɖo nǔ e mǐ ylɔ́ ɖɔ contribution vǐ lɛ́ɛ tɔn, wěmaxɔmɛ kwɛ́ vǐ lɛ́ɛ tɔn. Hwenu e hwɛ ɖo kwɛ́ nɛ́ xo kplé wɛ ɔ́, hwɛ ko nyí gbe 1 500 000 sín akwɛ́zán gbe ɖo sunzán fífó, bó ka ko ɖo kpo ɖo 800 000 mɔ wɛ. Ényí nyɔ̌nu mɔ ɖɔ 800 000 ɖo fínɛ́ ɔ́, é ná mɔ ɖɔ kwɛ́ ɖo fínɛ́ sín. Ganjí. Éyɛ́ ma tunwun ɖo te kpɔ́n wɛ a? Nǔ e nyí hudó éyɛ́ tɔn bǐ ɔ́, é ná zé xwé sín. Hwenu ɔ́ hwɛ ná mɔ ɖɔ. É ma ɖo xwé gbe xwé nutɔn a? Hǔn ɖě ka xɔ tó tó mɔ ká. Abǐ ɖě ná xwé dé ɖa yi bɔ. Hǔn é nɔ tito mɛ bɔ nǔ e nɔ communication é nɔ mi nɔ ɖɔ xó mi ɖe gbé mɛ ɔ́, é ɖe sɔ́ ná tun ɖɔ a, kwɛ́ ɛnɛ ɖo fí nɛ, ye ɖó wala ɖé bɔ nɔ kpé kwɛ́ sɛ́xwé wá. Fí e kwɛ́ ce ɖe ɔ́, nyɔ̌nu ɔ́ tun. Mi ɖe, mi nɔ sɛ kwɛ́ mitɔn xwe. Mi nɔ kpé kwɛ́ sɛxwe wa. É ɖe nɔ hɛn gángán bɔ lɛmɛ su do bɛ wa nɛ wɔ. Mi tɛ kwɛ́ ɖo wa xwe ɔ́, mi nɔ bɛ kwɛ́ nyi nǔ jí kpo. É tun fí e é nɔ bɛ nǔ jɛ, é tun fí e nɔ bɛ kwɛ́ ɖó ɔ́. É tun. Bɔ kan ɖe mi hɛn na yi kɔn. É hɛn na yi fínɛ́ bó kpɔ́n bó mɔ kwɛ́ ɖo fínɛ́ ɔ́. Amɔ̌ yɛ lɔ tun kwɛ́ ɖo fínɛ́ ɔ́. Mɛ wo lɛ́ɛ xɔ sá. Mɛ wo lɛ́ɛ xɔ sá mɛ nu kwɛ́ bo ɔ́. Mɛ wo lɛ́ɛ mɛ nɔ ma fa yi zán. É ná kpa, é ná sukɔ tun nɔ mɔ. É ná ɖo alɛ wa, é ɖ'alɔ kwɛ́ ce kpɔ́n. Hǔn akwɛ́ zán sín ali nu bǐ ná ɖo fan. Nǔ bǐ ná ɖo fan. Bɔ mi ɖo amɔ kún jɛ mi ɖe ma tun ɖɔ a, Suzan fó ɔ́, un lě lě lɛ́ɛ te, bá lě lě lɛ́ɛ te. Hwenu hwɛ é tun ɖɔ mi ɖo 1 500 000 zín gbé mɛ, bó ka ɖo bɛ́ mɔ ɖɔ kwɛ́ ɖo fínɛ́ environ 800 000 ɔ́, é mɔ ɖɔ nya ce ɔ́, kwɛ́ ba ɖe kó sɔgbe lɔ a mɛ. É ná mɔ mɔ̌. É ná kó tun mɔ̌. Bó ná jɛ linlin kpɔ́n má jɛ linlin kpɔ́n jí ɖɔ a, nú vlavo nú ɖɔ é lɔ azɔ̌ e é wa ɖe ɔ́, nú é hɛn ná ɖě ɖɔ nǔ énɛ́ tɔn ɖé mɛ ɔ́, é sukpɔ́ sɔ mɔ alɔkpa e hɛn ná gɔ́ alɔ nú jɛ yi ɔ́, ɖo hwenu ɔ́, é ná ko linlin tɔn. É ná jɛ ha tɔn kan jí xá we. Ha tɔn kan jí xá we. É sɔ nyí ɖɔ jí ná vɔ zéro 800 000 ná vɔ ɖiɖe kpo wɛ a. O ná wé ɖi ɔ́, a bo jɛ gbadé kwɛ́ byɔ́ jí mɛ. O ná ya fɔ́n nɔ ɖe ɔ́ ɖɔ lé kwɛ́ mɛ, kwɛ́ mi tɛ gbé din ya. É sɔgbe a. Lɛ na wa zɛnzɛn zozozo tɔn. É ɔ́ zɔ́n ɖɔ tito mɛ ɖe kɔn bɔ communication é be xó ɖɔ ɖo mɛ ɖe gbé mɛ ɔ́ ná ɖe. Mɛ ɖe bubu a mɛ, é nyɔ̌nu ɔ́ tun ɖɔ ɖagbe mi bǐ sésé tɔn wɛ ɔ́. A na bó nɛ, a na bó ɖe mi nú sin fífá yi xɔ bó dó jí ɔ́. É ɖo gbésɔ ma bló. Ahɛn, hǔn é ɖɔ mǐ sɔ́ kwɛ́ xó ɖo hwɛndo mɛ bó nɔ nǔ hwlá dó asi mǐtɔn lɛ́ɛ, nyɔ̌nu mǐtɔn lɛ́ɛ mɔ nɔ, é ɔ́ é tun dín tá mɔ nɔ lé asi ce mɔ nǔ yɛ bló wɛ ɔ́, é ná fɔ́n ma nɔ nǔ yɔ dé jí ɛ, bɔ ɖě mǐ a ba bló gbɔn ká bó nyɔ́ ɖo gɔ̌n tɔn, mǐ a ba ká bó ná yi j'ayǐ ɖo vivɔnu ɖɔ mi ɖé nɛ mɛ. Pɛ́pɛ́pɛ́. Dín ɔ́, é nɔ nyɔ̌nu ná sɔ́ kwɛ́ bó zán ɖo hwɛndo mɛ ɔ́, ali tɛ́tɛ́ nu wɛ é ka hɛn ná zán kwɛ́ ɖé ɖo hwɛndo mɛ? Ntɛ́ hɛn ná ɖɔ a, nyɔ̌nu élɔ́ dín ɔ́, osú élɔ́ dín ɔ́ bló lě ɖó, o zogbɛ́n hlɔ́nhlɔ́n kwɛ́ ɖo fínɛ́, sin kwɛ́ ɖo fínɛ́, o è nǎ yi axi bó ná xɔ nǔ kpɛkpɛ dó xɔ sá. Nǔ bǐ jɛ́n nyɔ̌nu ná nɔ te kpɔ́n égbé dín ɖo hwɛndo mɛ có gán? É ná cɛ́ nú mi. Ɖo fínɛ́ ɔ́, nǔ ɔ́, alɔkpa gěgé jí wɛ ɖe. Mǐ ní zé hwɛndo mɛ e súnnu ɔ́ kpódó nyɔ̌nu ɔ́ kpó bǐ sésé nyí axɔ́súzɔ́watɔ́, alǒ azɔ̌watɔ́ bó nɔ́ tɔ́n bɔ zǎn gbadanu bǐ yě nɔ lɛ́ kɔ ɔ́, mǐ ná kpɔ́n côté énɛ́ ɔ́. Akpá énɛ́ xwé ɔ́, ɖě ko ɖɔ gbɔn, tito e xó ɖɔ nú mɛ ɖé gbé mɛ wɛ. É ná yá lě bɔ lě e kwɛ́ nɔ tɔ́n nú súnnu ɔ́ gbɔn ɔ́, kpódó lě e kwɛ́ nɔ tɔ́n nú nyɔ̌nu ɔ́ kpó gbla mɛ ɔ́, mǐ kpɔ́n, mǐ hɛn ɔ́ mǐ ná zé ɖó evo lɔ 50 pour cent, 50 pour cent. Un ná kpɔ́n we, hwlɛ́n ná kpɔ́n we, bɔ mǐ ko tun charge ɖo xɔ sá par mois ɔ́. Ɖo e charge pratique ɔ́, courant ɔ́ nɛ. Cóbɔ fí wá jɛ azɔn vlavo wá byɔ́ mɛ alǒ imprévu ɖé lɛ́ɛ wá byɔ́ mɛ wɛ nyí ɔ́, mǐ ná tun lě e mǐ hɛn mǐ ná sú to ní gbɔn ɔ́. Yě bǐ jɛ́n axɔ́zɔ́watɔ́ alǒ yě bǐ sésé nyí azɔ̌watɔ́ bó nɔ yi bó nɔ wá ɔ́ nɛ, bɔ kwɛ́ nɔ tɔ́n nú yě ganjí ɔ́ nɛ. É nyɔ́ dín ɔ́, ényí ɖɔ súnnu ɔ́ alɔnuzɔ́watɔ́ wɛ, bɔ nyɔ̌nu ɔ́ nyí axɔ́súzɔ́watɔ́ ɔ́, kwɛ́ mimɔ lɛ́ɛ gbɔn vo. Énɛ́ é ɖɔ ɖe. Ɖo fínɛ́ ɔ́, mǐ nɔ wá mɔ súnnu mǐtɔn ɖé lɛ́ɛ bɔ è nɔ wá gán jɛ nyɔ̌nu ɔ́ wú lě kákákáká bɔ nukún súnnu ɔ́ tɔn bǐ nɔ ɖo nyɔ̌nu ɔ́ sín agban mɛ ɖo kwɛ́ zínzán sín ali nu. É ɖo mɔ̌ ɔ́, xomɛsin nɔ ná yi ayǐ. É ná nɔ ayǐ bɔ nyí kpɛví tɔn lɔ ǎ. É ná nɔ ayǐ bɔ gúdo mǐ ɖɔ mentalité mǐtɔn tomɛfí tɔn wɛ nyí ɖɔ súnnu wɛ nɔ hɛn hwɛndo. Nukɔntɔn tɔn nɛ, súnnu e ɖó hwɛndo tɔn ayǐ ɔ́. Égbé dín ɔ́, nyɔ̌nu e wa nǔ yɛ kpɛɖé wɛ nɔ ba mɛ ɖɔ nya. É nú é ná nyí mɔ̌ hǔn, nyɔ̌nu wá ɖo é ná wo tɛ ɖo azuzun wɛ, é ná wo tɛ bɛ́ agban towe ɖo xwé mɛ cí ɖo kɔ́kɔ́ ɔ́. A ɖo gbesi ma ná bɛ́ agban towe bó tɔ́n sín xwé gbe nɛ. Nja, nyɔ̌nu ná bɛ́ agban tɔ́n súnnu ɖɔ é nú é wa kɛn bónú ɖɔ nyɔ̌nu ɖesu ko, nyɔ̌nu ná yi bó tun nǔ e ɖo te kpɔ́n, ma mǐ ko bló communication tɔn ɖ'ayǐ bó tun ali sɔ mi ɖe a. Bó nú ya jɛ fí ná jɛ ɔ́, nyɔ̌nu ɔ́ é ná ya mɔ mɛ bɔ gbejígbé to ɖo kpɔ́ fínɛ́ bɔ avɔtɔ ɖe mɛ ɔ́, a mɔ ɖo kɔ wo ta ti zán ɖe bɔ a bó hɔn hú wɛ, mi ɖe a hɔn nú yɛ. É be nɔ ylɔ́ ɖɔ partenariat gagnant-gagnant wɛ. Donc nyɔ̌nu ma mɔ intérêt tɔn ɖ'é mɛ, okɔlɔ ɖo intérêt tɔn mɔ ɖ'é mɛ wɛ a, bɔ vǐ lɛ́ɛ mɔ tɛ ma ɖo vivo ɖ'é mɛ a. Frustration nɛ ɖo jɛ wɛ. É nyɔ́, nɛ̌ ká gbɔn bɔ é hɔn mɛ dín ɔ́, o kwɛ́ hɛn ɔ́ é ná ɖo súnnu sí bɔ é ka ná gbɛ́ zínzán ɖo ali ɖé ali ɖé nu ɖo xɔ sá? Ntɛ́ hɛn ná hɛn ne wá bɔ é ná gbɛ́ mi kún ná zán kwɛ́ ɖo xɔ sá ó? Mi ko ɖɔ din zaan ɖé ɖɔ nyɔ̌nu ɔ́ ko ɖe así tɔn ɔ́, vlavo ɔ́ súnnu ɔ́ hɛn ná ɖó ɖě ó. Mɛ ka, esi lě e yě nɔ gbɔn ɖo xɔ́ntɔn mɛ ó, ɖó nyɔ̌nu ɔ́ ko ná tɛ ɖe así tɔn, enyí nyɔ̌nu ɔ́ lɔ ná ko ɖɔ xó jɔ xó nú asú tɔn, a, un tuun ɖɔ mɛ ka zin azɔ̌ nɔ wa mɛ, bɔ un tuun ɖɔ azɔ̌ a nɔ wa ɔ́, hlɔ̌nhlɔ́n tɔn ná ɖe así towe sɔ mɔ̌ lo, a ná tuun ɖɔ émí ná prendre en charge, un lele nɔ má si kpé wa, hǔn nukɔn yiyi ɔ́ é ná vɛ́ wǔ. Hwenu mi ko to sín do wɛ nyí ɔ́, súnnu lɔ ko tunwun ɖɔ azɔ̌ ɖo te kpɔ́n émí. Alǒ mi kpɔ́n dó wǎn yí xó kpowun, bó jɛ kpɔ́ gidigidi mɔ̌. Hwenu e súnnu wá nyí ɖěbí azinzɔn alǒ nǔɖuɖu, bó wá jɛ akpá towe nyí ɔ́, é ná dó tagba nú nyɔ̌nu ɔ́ ganxixo énɛ́ mɛ. Hwenu e kwɛ́ kpɛ é nɔ mɔ é ɔ́, é zán lóbó ɖe tɔn afɔ nyí ɔ́, é ná lɛ́ zán nú nyɔ̌nu ɖěvo lɛ́ɛ toxo mɛ. Alǒ é ná lɛ́ zán nú ɖěvo, nǔ e ma ɖo tají ǎ, ɖo toxo mɛ. Ɖó é ko tunwun ɖɔ émí ná jó agban bǐ dó kɔ jí nú we ɔ́, a hɛn a nǎ hɛn. Émí ná byɔ́ nǎjinɔ mǐtɔn lɛ́ɛ ɖɔ có nú yě ná jɛ kpɔ́ xá mɛ ɖé ɔ́, è nǐ ɖɔ xó nú mɛ ɔ́ ganjí, bó tuun ali e jí yě ɖe ɔ́, bó nɔ kpókpó tuun azɔ̌ ɖo te kpɔ́n ɔ́. Égbé din ɔ́, é nyí lě e ɖɔ gbɔn mi ɖe nɛ́ ɔ́ wɛ ǎ mɛ. Nǔgbó è nɔ kpɔ́n ɖɔ nyɔ̌nu ɔ́, antɛ́ ko nɔ wa? Azɔ̌ tɛ́ mɛ tɔn lɛ́ɛ ko nɔ bló? É ɖésú gbɛtɔ́ ɔ́ ɖo alɔ nú kpɛɖé a? É wo ɖó kɛkɛ́ nyi ɖɔhun a, wo ɖó mɔ̌to a? Fí tɛ́ ko nɔ nɔ? Axwé tɔn gbé ɔ́, a, é wo xwé ɖagbe gbá mɛ. Súnnu nɔ kpɔ́n énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwé din. Tɛ́ ka zɔ́n bɔ nǔ ɔ́ wá jɛ mɔ̌? Mɛɖaxó ce Ajagán, nǔ e zɔ́n bɔ nǔ ɖo mɔ̌, fɔnlín wɛ. Nǔ wɛ a? Fɔnlín gbɔn nɛ̌? Ɖó azɔ̌ bó yi wa din lo, nyɔ̌nu ɖagbe ja ma ná kpɔ́n, a, xwé ɖagbe mɛ tɔn lɛ́ɛ, ntɛ́ ntɛ́ a? Fɔnlín wɛ, kpódó nǔ e mǐ ná lɛ́ gɔ́ ná kpɔ́n wɛ nyí ɖɔ manque de responsabilité. Tun ɖé mǐ ná azɔ̌ lɔ nyi te ɔ́, un ɖo xixɔn ná ɛ wɛ. Un ɖo xixɔn ná wɛ. Un ɖo xixɔn ná wɛ. É mɛ mɔ̌ ǎ. Nú hwɛ ja ɖó ta ɖo gbɛ towe mɛ, bó ná ɖó ta ɖo, bó ná hɛn azě ta ɖo asi towe tɔn xwé ɔ́, mɔ ɖɔ a sixú nɔ azɔ̌ énɛ́ lɛ́ɛ ɖo hwɛndo towe mɛ, bó nyí mɛjɔmɛ ǎ. Eyɔ́, súnnu ɔ́ é ɖíe yi wa azɔ̌ káká bó wá, bɔ nú é sɔ́ kwɛ́ jó nú nyɔ̌nu ɔ́, é nɔ mɔ ta ná ɖě ǎ, alǒ tagba ɖé ko ná nyí, bɛ́ sín tagba énɛ́ ɔ́ wɛ, ma se yěɖée gbe ɖo xɔsá wɛ zɔ́n ɔ́, azɔ̌ nyí súnnu ɔ́ tɔn é ɔ́, é dó gǔdo ɖo xɔsá. Hwenɛ́nu ɔ́, nɛ̌ xɔsá ɔ́ nɔ gbɛn? Hwenu e nyí é ɖɔ mi ɖo ayǐ bɔ tagba mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ wá ɔ́, mi dɛ́ din ɔ́, mi ko ɖó asi mitɔn bɔ mi ɖ'alɔ dó miɖée bó ɖɔ nɛ̌ mi ko nɔ to gbɛn? Mɛ we lɛ́ tɛ́ntin tagba ɖé, bɔ ɖó tagba nɔ ɖé bɔ mi ɖo fin din ɔ́, mi nɔ tɛ kwɛ́ mɔ̌, mi nɔ tɛ kwɛ́ nyɔ̌nu ɔ́, abǐ un ɖa adingban, un ɖɔ mi ɖó ɖo mǐ kún mɛ, mi nɔ tɛ kwɛ́ mɔ̌, égbé tɔn ɖo nǎ ná wɛ ǎ mɛ, mi dɔ́ mɔ̌, xomɛsin énɛ́ nɔ ná yɛ yi, é ka wá, nɛ̌ mi ko nɔ bló gbɛn? Énɛ́, akpɔn ba la akpɔn ví. Abǐ é nɔ gɔn xwé gbe kpowun, é nɔ wá xwé gbe ǎ, abǐ é nɔ nɔ toxo mɛ káká zǎn nɔ kú bɔ é nɔ wá xwé tɔn, é ka tunwun ganjí lé mi kún sɔ́ nǔɖé bǔ ɖ'ayǐ có ɖidó, hwenu é nɔ wá jɛ hɔn xúxú jí. É wɛ un ɖɔ nú mi ɖɔ nǔ e mǐ ylɔ́ ɖɔ communication ɔ́, é nɔ ɖo ayǐ. Nukɔnkɔntɔn nɛ́. Wegɔ́ ɔ́, a ti súnnu wɛ a, a ti nyɔ̌nu wɛ a, é ná tunwun ɖɔ sɛgbɛ́ nyɛ ɖo fí din, bónú ɖɔ azɔ̌ nyi ce má bló ǎ, é nɔ cí ɖɔ un dɔn vǐ lɛ́ɛ kpódó nɔ yětɔn kpó ɖó kpɔ́ bó wá dó gbɛ̌ cɛ kpá ɖɔhun. A ɖó ná ɖó xɛsi ɖi nú Mawu ɖo nǔ e wa ɖe ɔ́ ɖésú mɛ. Bó ná mɔ ɖɔ nú mɛ ɖé ma tlɛ mimɔ mì ǎ hǔn, é ka ɖó sɛ́ ɖé mɛ, sɛ́ ɖo mimɔ mì wɛ. Bó nɔ nu acɛ yětɔn gba wɛ ɔ́, gbeɖé é ná nyɔ́ nú mɛ ɖésúnɔ ǎ mɛ. Din ɔ́, nǔ ɔ́ é ɖo mɔ̌ nú mì ǎ, bɔ un ka ɖɔ nú nyɔ̌nu ɔ́ kpó mɛ tɔn lɛ́ɛ kpó ɖɔ lili wɛ é ɖi gbɔn nú mì ɖ'ayǐ. Á, azɔ̌ tɛ́, nyɔ étɛ́ un lé nɔ bló mɛ, bɔ è nɔ bló mɛ ɖé ɖó bǐ bó nɔ bló kɔ́ nú amɛ tɔn ɖó. Á, un lé nɔ wa mɛ. Vlavo é nɔ xwé kɛkɛ́ bó nɔ yi gɔ̌n tɔn wɛ, abǐ é ná xwé awu bó yi, abǐ é nɔ wa azɔ̌ énɛ́, amɔ̌ nɔ lé azɔ̌ énɛ́ mì nɔ wa, bɔ é nɔ hɛn nú go yi, mɔ nɔ yi, mɔ nɔ lɛ́ bǐ xwí, bɔ hwenu e amɔ̌ nɔ lé á, nǔ élɔ́ din ɔ́ yí égě. É wá byɔ́ nɛ̌ ka ná bló gbɔn? É wá byɔ́ nǔjɔnǔ ma tɔn lé é ná ɖi nǔ mì mɔ̌ nɛ́, é wá byɔ́ nǔjɔnǔ mɛ ɔ́, hwenɛ́nu ɔ́ é nɔ jɛ nɛ̌ ka ná bló gbɔn? É ná cɛ mì, é wɛ un ɖɔ nú mi ɖɔ bǐbɛ́ mɛ nǔ lɛ́ɛ bǐ sésé ɔ́, é ma wɛ to sín do ǎ ɔ́. Un ɖɔ súnnu ɔ́ ná nɔ yi nyɔ̌nu ɔ́ xwé gbe, nyɔ̌nu lɔ ná nɔ yi súnnu ɔ́ sín xwé gbe, bó ná tunwun mɛ tɔn lɛ́ɛ. É byɔ́ enquête ɖé, nǔ e è ylɔ́ ɖɔ enquête ɖo yovógbe mɛ, do ba nú nǔ ɔ́, mi ná bló ɖo miɖée glɔ́. Hwenu e bǐbɛ́ mɛ ɔ́, é ko bɛ́ sín adingban jí ɔ́, mɔ ɖɔ nǔ énɛ́ ná ɖó nukɔn yi ɖě ǎ mɛ. Akwɛ́zínzán sín ali nu ɔ́, bónú è ɖǎ adingban nú mɛɖée ɔ́, tagba tɛ́ ka hɛn ɔ́ é ná hɛn wá hwɛndo mɛ? Nú è ɖɔ xó jɔ xó nú mɛɖée ɔ́, nyɔ̌ná tɛ́ hɛn ná nyí nú hwɛndo? Akpá we lɛ́ɛ bǐ xwé. Akpá we lɛ́ɛ bǐ xwé. Mǐ ná bɛ́ sín nǔvú ɔ́ jí, xó jɔ xó ma ɖɔ sɛ́ dó mɛɖée gɔ́n ɖo akwɛ́ sín ali nu ɖo hwɛndo mɛ ɔ́, ntɛ́ ka hɛn ná hɛn gblé? Nǔ e ná hɛn gblé ɔ́, é gégé. Ɖó hwenu e è ká fla caki 100 a nɔ ɖu ɖo azɔ̌ towe mɛ, bó ka ɖɔ que caki 30 ɖé alǒ caki 40 jɛ́n mì nɔ ɖu. Bɔ énɛ́ wɛ hwɛ nɔ ɖɔ nú asi towe xwé, asi towe nɔ xo kéve bó bló nǔ bǐ sésé, ɖó é nɔ mɔ ɖɔ kwɛ́ caki 40 ɔ́ mɛ wɛ é sú lélé ɖe, hwɛ ka tunwun ɖɔ caki 100 ɖu wɛ mì ɖe. Nú mɛ nɔ nɔ, é ko nɔ ván kan, ɖó é nɔ mɔ ɖɔ asú mitɔn caki 40 jɛ́n nɔ ɖu ɖo azɔ̌ mɛ, bó ɖo kan ván wɛ káká. Gbegbe a mɔ ɖɔ hwɛ nɔ ɖu caki 100 ɔ́, có nú é ná lɛ́ byɔ́ ɖ'é mɛ ɔ́, ná wú gǎn xwe 5, xwe 20. Wú gǎn xwe 5, ɖó ná mɔ ɖɔ mɛ élɔ́ xó jɔ xó ɖě sɔ́ nu tɔn. A ná ba xó ɖěbǔ ɖɔ wɛ ɔ́, é sɔ́ ɖi nǔ wɛ a? Din ɔ́, nú a nɔ dó akpá n'i bó nɔ lé nǔ lě e nyí kwɛ́ lě tɔn é ɔ́, émí ná xɔ n'i, mì ná wa nǔ lě, nǔ ma bló lě n'i. A ɖi, a ka akwɛ́ mɔ̌hunkɔtɔn mɔ wɛ a? Vlavo, kwɛ́ mɔ̌hunkɔtɔn te así we a? Bónú tagba tɔn ná wá lo. É wɛ ɖɔ ɖɔ nǔ bǐ sésé ɔ́, é nɔ nyí ɖo nǔgbó mɛ. Mǐ ná lɛ́ vɔ́ yi gǔdo klé ɔ́ ná ɖɔ ɖɔ Mawu ɔ́, Dieu est vérité, Mawu ɔ́ nǔgbó wɛ, bɔ Mawu ɔ́ ka dá mǐ ɖó akpajlɛ́ tɔn mɛ. Hǔn mǐ lɔmɔ̌ ɔ́, mǐ ɖó ná ɖekúnnu nǔgbó ɔ́, bɔ xóɖiɖɔ mǐtɔn ɔ́, nǔgbó ɔ́ ná sukpɔ́ ɖ'é mɛ. Mǐ ɖa adingban, mǐ gbɛtɔ́ nyí sɛ́n, gbɛtɔ́ nyí yɛhwe ǎ, ɖo ayǐkúngban jí ǎ. Ló nú nǔgbó ɔ́ ɖ'é mɛ wɛ nyí ɔ́, é nɔ jínjɔ́n nǔ gěgé jí. Xó ɖé tíin bɔ è nɔ ɖɔ hwɛhwɛ ɖo to mǐtɔn nyi fí ɖɔ lé, fí e è ɖo xó jɔ xó ɖɔ ɖe, wɛ è ya ɖǒ wɛ ná nukún dó cyɔ́ wɛ ó mɛ. È ɖo xó jɔ xó ɖɔ nú yě mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́ lé, è kún nɔ ya wǒ fɛ́ sɔ́ ó, hwenu e jɛ yě blɛ́ jí, ó jɛ adingban ɖó nú yě jí ɔ́, é wɛ nɔ ya wǒ fɛ́ sɔ́. É ná zɔ́n mɔ̌ káká blɛ́ byɔ́ hwɛndo mɛ ɖo nǔjɔnǔwiwa sín ali nu, ɖo tají ɔ́ kwɛ́zínzán sín ali nu a? Cóbónú é ná zɔ́n mɔ̌ bó byɔ́ hwɛndo mɛ ɔ́, un ko ná xlɛ́ ɖé din zaan ɖé ɖɔ nú é byɔ́ kpɔ́n 20 we ɔ́, nú a zé caki 2 sín wěma nɔ sɔ́ jó n'i ɔ́, est-ce que nú é lɛ́ vɛ́ zán, kwɛ́ ɖo caki ɖokpó adaɖé ná lɛ́ kɔ nú wá mɛ a? Nú é lɛ́ zán kwɛ́ ɖěvo ɖ'é mɛ ɔ́, hwenu ɔ́, a hɛn ná hwlá xomɛ ɖo kwɛ́ sín côté. A ma ka ɖo cɛ́nji ɔ́ ba wɛ ǎ bónú a sɔ́ n'i kpó xomɛ hunhun kpó wɛ ɔ́ lo? Nú mɛ cɛ́nji ɔ́ ba wɛ ǎ, é gbɔn vo. Nǔ nɛ́ bǐ sísɛ́, nǔ e mǐ ylɔ́ ɖo yovógbe mɛ ɖɔ test wɛ. Mɛ ɖé gbeje mɛ dákpɔ́n kpɔ́n ɖɔ é ka hɛn ná zán kwɛ́ xá, é ná mɔ kwɛ́ ɔ́ ɖo fínɛ́ fa ɔ́. Nǔ wá nyɔ́. Nú bónú hwɛ ɖɔ nǔ lě sín kanta wɛ ɖé ɔ́, é má ná wá zé nǔɖé fɔ́n sɔ́ jɛ dó mɛ nú vlavo nɛ́. Ɖó hwɛ, ta towe mɛ ɔ́, hwɛ mɔ ɖɔ ná xɔ xwé bó gbá. A ma ka jɔ kplé ǎ, bónú mi mɔ ɖé bɔ ɖu jɛ́n mi ɖu bɔ xó nɔ fó ɔ́, hwetɛ́nu mi ná kplé kwɛ́ ká xɔ xwé bó gbá ɖe? Abǐ a jǎ hun cɔ́fu, alǒ a jǎ hun bó ko flí ahun xɔ tɔn. Hwetɛ́nu wɛ kwɛ́ ná sɔgbe bɔ a nǎ bló nǔ mɔ̌hun ɖe? Lo ényí ɖɔ kwɛ́ wěɖexámɛtɔ́ wɛ asi towe ɖésú nyí xá we ɔ́, a yá ná hun bǐ sí sɔ́ kɛ. Bɔ é ná mɔ ɖɔ a, kwɛ́ élɔ́ e wá, káflán hweɖénu asú hweɖénu lɔ bɔ kwɛ́ ná fínɛ́, kwɛ́ towe ná fínɛ́, bɔ é ná ɖɔ mǐ ní zé bló plaisir lě, bɔ é ná ɖɔ a, papa, kwɛ́ énɛ́ ɔ́, nǔ lě, mǐ ká, mǐ ná bló ná mɛ. Súnnu hɛn ɔ́, é ná ɖo kwɛ́ zán dó ali ɖé nu wɛ ɖo toxo mɛ abǐ ɖo hɔnto, ma ná zé hwlá dó asi tɔn a? Kwɛ́ zán ɖé ɔ́ nyɔ̌ná hwɛndo mɛ ɔ́ tɔn sín ali nu wɛ a? Súnnu zán kwɛ́ dó ali gěgé nu. Ényí nyɔ̌ná hwɛndo mɛ tɔn sín ali nu wɛ ɔ́, nú nǔ ɖo ganjí wɛ ɔ́, é hɛn ná ɖɔ nú asi tɔn. Nú nǔ ɖo ganjí wɛ ɔ́ nɛ́ mɛ. Lo ɔ́, é ɖɔ é hɛn nú é nyí ɖɔ ɖěe un ɖɔ gbɔn, nǔ ɖokpó jɛ́n wɛ. É ɖɔ nú nyɔ̌nu ma nyí kwɛ́ wě ɖe xá ɛ tɔ́ nǔgbó tɔn ǎ, é hɛn ná hwlɛ́n bó ná mɔ ɖɔ mí ko nyí fó wɛ nyí ɔ́, mǐ bǐ sésé nyɔ̌nu jɛ́n wɛ, émí ná ɖɔ n'i. Bɔ hwenu e é mɔ ɖɔ é ɖo kwɛ́ zán nú nǔ énɛ́ mɛ dɔn wɛ ɔ́, é ná mɔ ɖɔ hǔn kwɛ́ ɖo así tɔn mɛ ɖo zǐnzán wɛ. Agban ɖé lɛ́ɛ tín mɛ ná jɛ jǐjó dó jí ɖo xwé gbe. Vlavo ká jɛ agban ɖé jǐjó dó jí ɖo xwé gbe ɔ́, azɔ̌ ɖě ná ɖo te. Bɔ mi ná jɛ kwɛ́ zán énɛ́ lɛ́ɛ mɛ jí. Kwɛ́ étɔn ká sɔ́ ɖo ali énɛ́ nu ná nyí nú hwɛhwɛ, é ɖo má nyí nyɔ̌ná nú hwɛndo ɔ́ ǎ. Hǔn mɛ e kpó mɛ e kpó ɖo kpɔ́ ɔ́ sín afɔ è nɔ kpɔ́n cóbó nɔ tunwun ɖɔ nǔɖé lɛ́ɛ tín bɔ è nǎ hun xlɛ́ sɔ́ yi jɛ bǎ tɔn mɛ, è nɔ tunwun. Nǔɖé lɛ́ɛ tín bɔ è ka lɛ́ hwlá dó. È ka ná hwlá dó bɔ é ka nyɔ́ nú mi bǐ ɔ́. Amɔ̌ a dó mɛ ɖo xovɛ́ ɖo xwé gbe, bó wá ɖo faro faro bló ɖo kɔ́xo wɛ ɔ́, a tunwun ɖɔ Sɛ́ towe ɖo kpínkpɔ́n wɛ. Éyɔ́, nyɔ̌nu hɛn ɔ́, é ná ɖo kwɛ́ zán wɛ ɖo ali ɖé lɛ́ɛ nu ɖo hɔnto, ɖo xwé gbe, bó ná zé hwlá dó asú tɔn vlafo? Ɖó mǐ nɔ se, bɔ nyɔ̌nu ɖé lɛ́ɛ tín bɔ yě nɔ ɖo nǔɖé lɛ́ɛ blɔ́ mɛ, é ná dó ajɔ̌ din, é ná hun cɔ́fu ɖo fí ɖé din, é ná ɖo kwɛ́ zán wɛ ɖo fí ɖé, é sì ɖo xwé gbá wɛ fɛ́ɛ́ ɖo nǔglɔ́, bó nɔ zé hwlá dó asú lɛ́ɛ. É nɔ jɔ a? É nɔ jɛ. Nɛ̌ ka gbɔn bɔ é ka nɔ nyí mɔ̌? Súnnu ɔ́, nǔ ma tunwun bó to xá asi ɔ́ wú wɛ nɔ sín a? Abǐ nɛ̌ ka gbɔn bɔ nyɔ̌nu nɔ ɖe afɔ mɔ̌kɔtɔn sɛ́ dó súnnu ɖo hwɛndo mɛ? Nǔ e ɖo súnnu nɔ tunwun ǎ bɔ nyɔ̌nu ka nɔ ɖó kwɛ́ fɛ́ɛ́ bó nɔ zǐnzán ɖo hwɛndo, nǔ ɖěvo mɛ ɖo hɔnto bɔ súnnu, asú tɔn ka nɔ tunwun ǎ. Nǔ e ɖo jijɛ wɛ ɖo súnnu sín côté bɔ un ɖɔ din ɔ́, bónú súnnu ɔ́ lɔ ma nyí kwɛ́ wě ɖe xá asi tɔn tɔ́ ǎ, bó nyí madame sɔ́ wá, bɔ é ná yi ɖu agɔ̌ ná toxo mɛ ɔ́, nǔ gěgé ná jɛ bɔ è nǎ hun xlɛ́. É ná hwlá dó. É nǎ hwlá dó bɔ hwenu e é fó dó wɛ ná, nǔ ɖokpó e ná byɔ́ nǎjínɔ e nɔ bló mɔ̌hun wɛ nyí, è bló káká hǔn, è nɔ hun xlɛ́ papa ɔ́. Mɛ mɔ̌ ǎ, papa ná nɔ wá kan xó byɔ́ éɖée ɖɔ gbayɔ ɖěvo ma ɖo kɔ́xo nɛ́? É má ɖo alɔ fí ɖěvo kpɔ́n wɛ vlafo? Hwenu ɔ́, abǐ mɛvo wɛ ɖo alɔ gɔ́ n'i bɔ nǔ ɖo mɔ̌ cí wɛ jí ɔ́, donc kwɛ́ e ɖu wɛ asi tɔn ɖe, nǔ e wa wɛ asi tɔn ɖe ɔ́, nú é hɛn ná wa nǔ sɔ́ jɛ bǎ nɛ́ mɛ ɔ́, é lɔ wá mɔ ɔ́, é hɛn ná ɖi nǔ ná. É ɖo vlafo nyɔ̌nu ɔ́, é ɖo azɔ̌ wa ɖo axɔ́súxwé, abǐ fí e wa azɔ̌ ɖe é ɖe, azɔ̌xwé ɔ́, è nɔ s'axɔ́ ɛ ganjí, é sì nyí gbɛtɔ́ kpaa tɔn, é sì nyí axɔ́sú tɔn, abǐ azɔ̌ tɔn ɔ́, é ɖó axisínɔ gěgé, bɔ è nɔ tɔ́n gbě tɔn, bó nɔ wá bó nɔ zɔ́n, é nɔ mɔ kwɛ́ hú gǎn súnnu. Vlavo súnnu alɔnuzɔ́ ɖé kɔn, abǐ kɛkɛ́kúntɔ́ ɖé wɛ é nyí, abǐ agbantɛ́sɔ́tɔ́ ɖě, bó e súnnu nɔ wá yi ɔ́, bóyá nyɔ̌nu nɔ mɔ kwɛ́ hú i. Ɖo fínɛ́ ɔ́, akwɛ́zínzán ɖo hwɛndo mɛ ɔ́, nɛ̌ é ka nɔ wá nɔ gbɔn? Ɖěe nyɔ̌nu ɔ́ ko ɖo kwɛ́ mɔ hú súnnu ɔ́ wɛ ɔ́, é nɔ wá zán kwɛ́ ɖo hwɛndo mɛ hú súnnu a? Nǔ ɖo ganjí ɔ́, dandan wɛ é nyí, bónú hwɛndo ɔ́ ná ɖo vivo mɛ, bɔ vǐ lɛ́ɛ ná ɖó ná mɔ se viví azɔ̌ e wa yětɔn ɖe, azɔ̌ e wa nɔ yětɔn tɔn ɖe ɔ́, é ɖo dandan mɛ bɔ kanxixo énɛ́ mɛ ɔ́, nyɔ̌nu ná yí gbe bó zán kwɛ́ ɖo xwé ɔ́ gbe nǔgbó. Ɖó nú azɔ̌ e wa súnnu ɖe, nú é ná nɔ súnnu sín kwɛ́ kɛ́ɖɛ́ jí ɔ́, vlavo hlɔ̌nhlɔ́n e é ná ɖó má xɔ e é ná xáya tɔn ɔ́, é ná hú xɔ caki 10 sín xɔ ɖé ǎ. Hwɛ mɛ ka nyí axɔ́zɔ́watɔ́ bó nyí nyɔ̌nu axɔ́zɔ́watɔ́ yi jɛ bǎ nɛ́ mɛ ɔ́, xɔ́ntɔn towe lɛ́ɛ sixú wá gɔ̌n towe mɔ we ɖo caki 10 sín xɔ mɛ ǎ. Hǔn hwenu hwɛ lɔ ná dó alɔ gǒ mɛ xá asú towe, bɔ xɔ e mi ná xáya ɔ́, é ná ɖe nǔ e a nyí ɔ́ xlɛ́. Bɔ xwé ɔ́ ná nɔ vivo bɔ vǐ lɛ́ɛ sɔ́ ná mɔ ɖɔ a, azɔ̌ e wa tɔ́ ce ɖe, azɔ̌ e wa nɔ ce ɖe ɔ́, mǐ lɔ mǐ vo ɖ'é mɛ. Yě se ɖé lɛ́ɛ se ɖé viví. Lo ɔ́, é ɖɔ nú nyɔ̌nu ná mɔ ɖɔ a, nyɛ ɖokpónɔ tɔn wɛ gé ɔ́, a, hlɔ̌nhlɔ́n e súnnu ɖó é ɔ́, étɔn jɛ́n ná bló sín. É byɔ́ ɖɔ yě ná ɖu amɔ̌ soja kpódó gi kpó ɖo xɔsá, yě ná ɖu nɛ́ sín. Hǔn yě ká sɔ́ wá ɖo viví mama tɔn se wɛ ǎ. Vǐ lɛ́ɛ, yě ɖo zǐzé ɖo sacrifice mɛ sɔ́ uniquement nɛ́. Nɔ ɖé lɛ́ɛ tɔn tín bɔ kánflán é nɔ j'ayǐ a mɛ. É nɔ j'ayǐ. É nɔ j'ayǐ. Ɖó mǐ ná tunwun ɖɔ gbɛ élɔ́ mǐ wá ɔ́, mǐ ná nɔ nú hweɖénu wɛ. Bɔ hwenu e mǐ ka ná nɔ ná é ɔ́, mǐ ní se viví kpɛ e mǐ ná ɖó ɖo gbɛ élɔ́ mɛ fí ɔ́, ɖó mǐ dó gúdo nǔ lɛ́ɛ bǐ sésé ɔ́, é fó mɛ. É kpo xógo we bɔ mǐ ná lɛ́ ta nú nǔwiwa. Lo ɔ́, xógo e vɛ́ adɔ mì ta ɔ́, é ɖɔ mɛ jlé. Ó, nyí kó hwi e nyí súnnu nukɔntɔn ɔ́ ǎ, abǐ hwi e nyí nyɔ̌nu nukɔntɔn ɔ́ ǎ. Ó, un ko nɔ kpó mɛ ɖě kpó bɔ nyɔ̌nu wɛ nyí có ɔ́, un zán kwɛ́ lě lě dó ta tɔn mɛ, un zán kwɛ́ lě lě dó ta tɔn, égbé din ɔ́, é sɔ́ wá tunwun nú mì ǎ, mǐ ka sɔ́ wá ɖo kpɔ́ ǎ. Hǔn un mɔ súnnu ɖěbǔ din ɔ́, ná lɛ́ wá zán kwɛ́ dó ta tɔn mɛ, ná fɛ́ɛ́ ó, bɔ é tɛ́ ɖo kwɛ́ ɔ́ nu tɛ́ mɛ. É ɖo mɔ̌ hwɛxɔ́ sú, mɛ ɖě sín hwɛxɔ́ sú é ɖe, abǐ ganjí wɛ ɖɔ ná wɔn hwenu e wá yi nɛ́ ɔ́ wɛ a? È ná acɛ nú mi. Ɖo súnnu kpó nyɔ̌nu kpó kpáxwé bǐ ɖɔ. Súnnu kpó nyɔ̌nu kpó kpáxwé bǐ ɔ́. Ná ɖɔ nú mi ɖɔ gbɛtɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, bǐ nyí ɖokpó ǎ. Mɛ bǐ nyí ɖokpó ǎ. C'est vrai, nǔgbó wɛ, bɔ nyɔ̌nu wɛ a, súnnu wɛ a, é ya wɛ̌nɛ́ kóxó e ɔ́, é ko nyí akpa ɖo gbɛzán tɔn mɛ. Nǔ e ka nyí akpa bló mɛ we ɔ́, asukpɔ jɛ mɛ ɔ́, é nɔ kan ɖu wɛ. Hǔn akpa énɛ́ ɔ́ ma ko kú ǎ, é mɔ súnnu ɖěbǔ ɔ́, é ná mɔ ɖɔ súnnu ɖě ɔ́ jɛ́n nɛ́. É mɔ nyɔ̌nu ɖěbǔ. É mɔ nyɔ̌nu ɖěbǔ ɔ́, é ná ɖɔ nyɔ̌nu xóxó ɔ́ jɛ́n nɛ́. Jijɔ ɖokpó wɛ. Jijɔ ɖokpó wɛ nyí. Ɖokpó wɛ nyí. Nyɛ wɛ ná sɔ́ kwɛ́ ce wá lɛ́ zán n'i a? Lo ɔ́, afɔ ɖe nyi do ka wɛ. É wɛ byɔ́ ɖɔ é ɖó ná tɛ́nkpɔ́n bó tunwun mɛ e kpó é kpó ɖo kpɔ́ din ɔ́, bó ná tunwun walɔ tɔn, bó ná kpɔ́n walɔ tɔn ɖɔ mɛ élɔ́ e kpó nyɛ kpó ka ɖo kpɔ́ din é ɔ́, nǔ e un ko nɔ mɔ mɛ ɖé ɔ́ sí káká có nǔ wá cí mɔ̌ é ɔ́, é mɔ ɖo así tɔn jɛ́n un ka ɖe a? Gbeɖé, un ka ɖó nǔɖé dó mɛ dó tɛ́nkpɔ́n, un ka dó tɛ́nkpɔ́n ɖo akpá lě xwé ɔ́, é ka ná mì sinkɔn e ba un ɖe bɔ ná ɖó jiɖiɖe wútu tɔn a? A ɖó ná ɖó élément de test ɖo, a ɖó nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ɖo así we. Ɖó así tó ma gbéjé mɛ kpó mi kpó kpɔ́n bó nɔ ɖɔ nú a mɔ ɖɔ walɔ tɔn é répond nú nǔ e ba a ɖe ɔ́, a ná hun hwɛɖé xɛlɛ kpó wɛ sín. Gbɔn ǎ, bí ná nɔ wɛ mǐ ɖe. Donc mǐ ɖó ná tɛ́nkpɔ́n bɔ mɛ e kpó mǐ kpó ɖo kpɔ́ é ɔ́, é ɖɔ bǐbɛ́ mɛ xó ce tɔn ɖɔ partenariat gagnant-gagnant. Mǐ nɔ wá se tan ɖé, mǐ ɖo tan lɛ́ɛ nu nú wa nɛ́ mɛ. Mǐ nɔ wá se tan ɖé bɔ yě ɖo xɔ xáya mɛ wɛ mɛ. Tan nyí bɔ mǐ se lo, bɔ cí ɖɔ mɛ gěgé se xó nɛ́ ɔ́, bɔ yě ɖo xɔ kwɛ́ sú wɛ, bó ɖo xɔ kwɛ́ sú wɛ jɛ ba ɖě mɛ. É wá jɛ ba ɖě mɛ có bɔ súnnu wá tunwun ɖɔ mɛ jlé xwé e gbe mì kpó asi mǐtɔn kpó xáya xɔ dó, bɔ mɛ lɛ́ɛ nɔ wá bó nɔ yí xɔ kwɛ́, bó nɔ yí xɔ kwɛ́ ɔ́, asi mǐtɔn sín xwé wɛ. Bɔ è ka nɔ xwé nɛ́ ɔ́ gbe nɔ xwe 11 mɔ̌, bó sú xɔ kwɛ́ ná, có bɔ súnnu wá tunwun ɖɔ mɛ jlé asi mǐtɔn sín xwé wɛ, hǔn asi mǐtɔn sú xɔ kwɛ́ ná wɛ jɛ́n émí ɖe. Étɛ́ ka hɛn ɔ́, é ná wa nǔ e káká sɔ́ jɛ ba mɔ̌hunkɔtɔn mɛ ná sɔ́ xwlá dó mɛ? Mɛ ɖaxó ce, xó e mi ɖɔ pɛ́ din ɔ́, awe xó mɛ wɛ mɛ. Bɔ mǐ nɔ ɖó alɔ kɔn nú asúnnu ɔ́ ɖɔ é ní kú dó. Ɖě wa ní ɔ́, é syɛ́n lǐn nɛ́ mɛ. É syɛ́n lǐn. Bɔ má ɖo xwé e asi ce gbá ɔ́ xwé. Bó dɛn. Bó dɛn bó ɖo xɔ kwɛ́ sú wɛ. Bɔ é nyí ɖɔ asi ce sú xɔ kwɛ́ ná wɛ un ɖe. Má tún. Má tún. Bɔ xɔ kwɛ́ nɛ́ ɔ́ jɛ́n é ná ɖu hwɛ̌ cóbɔ nǔ e é ná nyí é ɖe ɔ́, káká bó gbá xwé ɔ́, é ná nyí a? Nǔ kanbyɔ́ wɛ. Xɔ e mɛ mǐ ɖe ɔ́, zɛ́n xɔ jɛ́n ná sú hwɛ̌ a? É vɛ́ wǔ, bɔ nǔ ná nyí mɔ̌, sɔ́ jɛ ba énɛ́ mɛ. Mɔ̌ káká xwe 1, xwe 3, ayo, asú ce, má ná blɛ́ we ǎ o, xwé ce wɛ mɛ nɛ́ mɛ o. É má tlɛ yi xwe lɔ, có mǐ ná jɛ xwé ɔ́ gbe ɔ́, tún mɛ ni. É ɖɔ ma tlɛ ɖó jǐ ɖé mɛ, mɛ ma hu mì gbɔ gbɛ mǐ ɖe ɔ́, é kpɔ́n te wú. É kpɔ́n te wú. Bɔ mǐ ɖo xɔ sá mɛ, bó ɖo kpɔ́ fɛ mɛ. Bó ɖo kpɔ́, bó nɔ wa kpɔ́ nú. Bó nɔ wa kpɔ́ lɛ́ bǐ nú. Mɔ kpɔ́ lɛ́ bǐ nú. Káká jɛ ba énɛ́ mɛ. Bó ná lɛ́ wa kpɔ́ nú ɖo xwé gbe, xwé mǐtɔn gbe bɔ ná lɛ́ ɖo xɔ kwɛ́ sú wɛ. É vɛ́ wǔ. Mǐ ɖɔ xó jɔ xó mǐ ɖe lɛ́ɛ. Ɖó cóbónú mǐ ná wá xwé gbe ɔ́, a ná bɔ xó ná ɖe gǔdo hǔn ɖɔ, a nya ce, un tunwun ɖɔ a nɔ gǎn e dó a ɖe ɔ́, éwo, un tunwun ɖɔ a mɔ kwɛ́ te ɔ́, a nɔ ba ná zán xwé gbe ǎ mɛ. Lo ɔ́, un ka dó kú nú Mawu, bɔ un bló nǔɖé ɖo fí ɖé, bɔ xɔxáyatɔ́ lɛ́ɛ ɖ'é mɛ, bɔ un ka ɖe xɔ ɖokpó jɛ vɔ̌, bɔ mǐ ná gbɔ bɛ́ agban bɛ́ jɛ mɛ, ɖó mɔ ɖɔ tagba e jí wɛ a ɖe ɔ́, é sukpɔ́. Hwenu ɔ́, nyɔ̌nu ɖé sixú ko zé tito mɛ tɔn ɖ'ayǐ. Ɖó nǔ lɛ́ɛ bǐ sésé ɔ́ taglo mɛ wɛ. É ko zé tito mɛ tɔn ɖ'ayǐ bó mɔ ɖɔ un ko ná yí nǔ lele ɖó charge ɖésú é bló, hǔnhun, é má bló ǎ hǔn, é jɛ nɛ́. Hwenu ɔ́ sɔ́ nyí nǔ ba vɛ́ nú súnnu ɔ́. Súnnu ɔ́, eyɔ, é ná cɛ mi ɖó, é nɔ ayé mɔ nyɔ̌nu ɖé lɛ́ɛ. Bɔ éyɛ́ ka ɖo xó ɖɔ wɛ é lo. Fí élɔ́ nyi wɛ xɔ, nyi wɛ gbá, nyi wɛ gbá, é gló hǔn, dégagez, Fransé gbe mɛ é nɔ ɖɔ dó mɛ. É lɔ, mǐ ɖo Fransé gbe dó nǔ wa jí wɛ a. Jɛ kɛ́n ɖokpó má mɔ nukúnnú, fí élɔ́ ce wɛ. Un gba wi nú é káká bɔ é gló. Éwo, má ná mɔ̌ ǎ, nǎ mi tán, nǎ mi agbɔ̌n. Bɔ é nɔ ɖo Fransé gbe kpó fɔngbe ɔ́ kpó sɔ́ cá ɖokpó wɛ. Xomɛ ɖětɛ́ ka hɛn ná sin nyɔ̌nu, abǐ súnnu, bɔ é ná dó fɔngbe mɔ̌hunkɔtɔn nú nyɔ̌nu, abǐ ná dó fɔngbe mɔ̌hunkɔtɔn nú asú tɔn ɔ́, jɛ hɔntogbó jí, a nɔ ɖɔ xɔ ná hun nú égbé ǎ. Fí élɔ́ ce wɛ, nyi wɛ gbá xwé ɔ́, tó e wɛ axwí ɔ́ ba kwɛ́ ɔ́ nú mì a? É ná cɛ mi. Má ɖɔ súnnu ɔ́ tɔn hwɛ̌ ɔ́, étɛ́ ka hɛn súnnu ɔ́ káká b'ɛ ná ɖo fɔngbe énɛ́ ɔ́ dó wɛ? É wɛ nyí ɖɔ nukún má mɔ jɛ mɛ ɖé mɛ. Gbɔn ǎ, mɛ tɛnɛ ɖɔ xɔ xá mɛ ɖé wɛ hǔn, è kó ɖo. É kó yi jɛ kó yi tɔn gbe vla fɔ. É ná mɛ tɛnɛ xɔ xá mɛ ɖé wɛ nyí ɔ́, è kó ɖo klánklán zín ali jí. Zín ali jí. Hwɛndo nɛ́ sɔ́ kpo ɖo te a? Hwɛndo mɛ ɖe káká b'ɛ ɖɔ xwé élɔ́ nyɛ gbá, dégagez. Kó ɖo sɔ́ kwɛ́ ɖo fí, sɔ́ kwɛ́ ɖo fí. alɔ sɔgbe, xɔ sín kwɛ́ wá, é sɔ́ mɔ nyi wɛ sú. Mɛ ná xó nɛ́ ɖɔ gbɔn ka ɖe. É sɔ́ ɖo asú kpó asi kpó sín xó nyí wɛ ǎ. É hú jɛ mɛ ɖé, hú jɛ ví ɖo mɛ gɔ́n mɛ ɖé tɔn. Bɔ é hɛn ná sɛ́ dó zɔ hwebǐ hwenu. É nɔ nú nyɔ̌nu wɛ ɖo akwɛ́ lɛ́ɛ zán ɖo xɔsá, súnnu húzú alɔnugbo. Alɔnugbo ví tɔn. É hú jɛ ví ɖo mɛ gɔ́n. Bɔ é ka nɔ mɔ̌ hǔn, ɖo tají ɔ́ nú mǐ mɛ súnnu lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ní dó gǎn. Mǐ ní dó gǎn bó ma zé gbɛ mǐtɔn sɔ́ ɖó nyɔ̌nu sín alɔ mɛ ó. Ɖó fɔngbe nɛ́ ɔ́, é ná wá ɖo nyɔ̌nu lɛ́ɛ ɔ́ bléwún wɛ. É nyɔ̌nu gbá xwé ba ɖ'é mɛ ɔ́, tó nɔ gbeɖé kpó sín gbɛ mɛ wá ɖe. Abǐ é wɛ nɔ sú xɔ kwɛ́, mɔ̌ nɔ sú xɔ kwɛ́ hǔn, gbeɖé kpó sín gbɛ mɛ wá ɖe. É yi wá yěɖée tɔn nɔ ɖo pitié, é sí bló wɛ cóbó lɛ́ wá ɖɔ, bɔ cóbó lɛ́ wá savo nú après. É ko nyí bɔ un ɖo azɔ̌ wa ɖ'ayǐ ɔ́, nyi jɛ́n nɔ sú xɔ kwɛ́ ɔ́ sín, nyi jɛ́n nɔ bló nǔ lɛ́ɛ bǐ xwé o, din ɔ́ vlafo, azɔ̌ wá gblé dó mì ajiji mɛ. Alitawoví wɛ un bló bó cí fí ɖokpó. É wá azɔn wɛ jɛ mì bɔ un wá cí fínɛ́, bɔ din ɔ́, nyɔ̌nu mɔ ɖɔ gbeɖé kpɔ́n, asú ce ɔ́ é jɔ mɔ̌ ǎ, nǔ lě wɛ zɔ́n bɔ é wá cí lě égbé din, ma nyí mɔ̌ ǎ wá nyí ɔ́, é ɖésú nɔ bló nǔ tɔn lɛ́ɛ bɔ un nɔ dó alɔ ɛ. Égbé din e é cí fí ɖokpó é ɔ́, un ɖó ná dó alɔ ɛ ɔ́, énɛ́ ɔ́ ná lɛ́ vɔ́ nyí akpo ma ɖó nyɔ̌nu a? Nǔ ɔ́, xó mi kanbyɔ́ fí din ɔ́, xó we jí wɛ ɖe, bɔ ná ná fɔngbe tɔn, bó ná ná sinkɔn tɔn ɖó we lɛ́ɛ jí. Énɛ́ bɔ mǐ ná lɛ́ ta nú wá. Lɛ́ ta nú wá wɛ, nú azɔ̌ wɛ gblé dó vlafo ɔ́, kantɛ́ xó e ɖe bó ná lɛ́ mɔ azɔ̌ ɖěvo. Súnnu ɔ́ xó ɖɔ mi ɖe, súnnu xó ɖɔ ɖe nɛ́. Nú mɛ ɖɔ kan ní xó wɛ abɛ kó ma nɔ nyɔ́ nɔ kó, azɔ̌ wɛ fó bɔ éyɛ fɔ́n ɔ́ d'amlɔ káká bó wa nɛnɛ wɛ nyɔ́, bɔ nǔ wɛ è ɖa nú ɔ́, ná ɖu nǔ kpowun bɔ xó fó ɔ́, nyɔ̌nu ɔ́ ná bɛ́, é ná bló nǔ e jló ɛ bǐ sésé bɔ hwɛ tɔn jɔ. É ka nyí ɖɔ azɔn wɛ jɛ alǒ alitawoví wɛ bló, bɔ é wá ɖo inactif, c'est-à-dire que é sí sɔ́ kpé nǔɖé bó bló ǎ, ɖě nɔ bló ɖ'ayǐ, é sɔ́ sí kpé wú, sɔ́ kpé bló ǎ, bɔ é mɔ ɖɔ azɔ̌ ɖě sɔ́ ɖe bɔ é sí kpé bó bló ǎ. Un ɖɔ crédit wɛ é ná kpé bó ná dó ajɔ̌ tɔn nú ɖo hɔn tó, bɔ é ná nɔ kɔn bó ná sa crédit ɔ́ hǔn, è ní hlɔ́n bó bló. É ka nyí ɖɔ nǔɖé ma sí sɔ́ kpé bó bló ǎ hǔn, nyɔ̌nu ní yí gbe bó mɔ ɖɔ azɔ̌ e Aklúnɔ zé ɖó alɔ mɛ nú mì ɔ́ nɛ́. É ɖě ka jɛ fí ɖé nɔ gbɔ bɔ afɔ ìtsara mɛ. Afɔ bɔ ìtsara mɛ ɔ́, é hɔn azɔ̌ e gbɛɖótɔ́ zɔ́n ɛ nɛ́. Mǐ ná tuun ɖɔ mǐ wá nǔɖé bló gbé mɛ, fí mǐ ná ɖɔ gbɛtɔ́ ná kú nɔ. Eyɔ, mǐ ná lɛ́ ta nú wá ó, ɖo é lɛ́ bǐ xwí mɛ din ɔ́, xó tɛ́ mǐ ka hɛn, mǐ ná hɛn kɔn dó kplɔ́n mǐ jɔja jɔja e ɖo asú da, e ɖo asi da égbé din ɔ́, ɖo akwɛ́zínzán ɖo hwɛndo mɛ linu. É ná cɛ́ nú mi, mɛɖaxó Brice, wɛ ɖɔ nyɛ ná byɔ́ jɔja jɔja lɛ́ɛ ɖɔ nú yě jló ná zɔn ali xá yěɖée lɛ́ɛ hǔn, yě ní ɖɔ nǔgbó nú yěɖée lɛ́ɛ, bó ma nyí hla bó sɔ́ gbɔ̌ wú dó ó. Nǔ e yě nyí é ɔ́, è ko ɖɔ, un ɖo fɔngbe mɛ ɖɔ il faut pas paraître, il faut être. Ma vlɛ́ nǔ ó, nyí nǔ ɔ́, nǔ a nyí ɔ́ ɖɔ. Hwenu mɛ ɖě gbɔn nú é ɔ́, ɖɔ sín bǐbɛ́ mɛ, bónú mi zé tito mɛ ɖ'ayǐ ɖɔ nú mǐ jɛ kpɔ́ ɔ́, hwɛ nyɔ̌nu, azɔ̌ e kɔn a ɖe din ɔ́ nɔ ná akwɛ́ húgán ce. A mɛ, a tuun ɖɔ mi ná gɔ́ alɔ mì ɖo xɔsá, bɔ mǐ ná bló è bló lě ɖo bǐbɛ́ mɛ. É wo yí gbe ná, é wo yí gbe ná ǎ. Nú ma ɖe takɔ nú énɛ́ hǔn, mi bó gbɔ, klán sín fínɛ́ azɔn ɖokpó, bɔ é ná kpɔ́n te hú. Amɔ̌ mi ɖe takɔ ná bó jɛ kpɔ́ hǔn, mi ní ɖó sísí nú xó e mi ɖɔ sín bǐbɛ́ mɛ ɔ́, bónú nukɔnyiyi ɔ́, é ná tíin, é ná nyɔ́ nú mi, bó ná nyɔ́ nú vǐ lɛ́ɛ ɖésú. Ɖó après tout mǐ ná tuun ɖɔ vǐ lɛ́ɛ ɔ́ sín nyɔ̌ná ɔ́, é ɖo tɔ́ kpó nɔ kpó sí. Bɔ hannyahannya ka ɖo xɔsá ɔ́, vǐ lɛ́ɛ nɔ vo ǎ. Eyɔ. É ná cɛ́ nú mi. É ná cɛ́ nú mi ɖésú, mɛɖaxó Zinsou Roland Mɔtɔ́, mi mɛ̌si nǔkplɔ́nmɛtɔ́ bó nyí wěmaxɔmɛgán, mi ɖo wěmaxɔmɛ Gbɛtɔ́kpa tɔn, Kalaví sín ká mɛ tɔn, mǐ dó gbe mi ɖésú. Akwɛ́zínzán ɖo hwɛndo mɛ ɔ́ kan nyɔ̌nu a? Nǔkanbyɔ́ xwi tɔn e nyí bɔ mǐ zé ɖó fí, mǐ kpé sinkɔn bǐ xwí wú bó ná dandan ǎ. Lo ɔ́, ée mi ke tínmɛ ná káká jɛ fɛ́nɛ din ɔ́, mɔ ɖɔ lě nǔnywɛ́tɔ́ e mi nyí, tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ mi ko mɔ, bó sɔ́ ɖ'é mɛ. Mɛɖaxó, mi ɖó xó ɖé, mǐ ná sí te sín nǔ wa kɔn mɛ. Yɔ mi ná dó gbe mɛɖé, mi ɖó xó ɖé, mǐ ná sú ta ná kɔn. Ná dó gbe nú mɛɖé ɔ́, un dó gbe nú gǎn xwégbe tɔn lɛ́ɛ bǐ, kpódó azɔ̌watɔ́ e ɖo fí lɛ́ɛ bǐ kpó, bó dó gbe nú najinɔ sɛ́ dó Zɛ Ayifa, é nɔ e ji mì ɔ́ nɛ́, è nɔ ylɔ́ ɖɔ Hwemɛnu Victoire. Bó ka dó gbe nú asi ce sɛ́ dó, Avɔsɛ Charlotte. Éyɛ́ nɔ zán kwɛ́ xá mì ɖo hwɛndo mɛ. É nɔ zán kwɛ́ xá mì ɖo hwɛndo mɛ bɔ hwɛndo ɖo te. Mi ɖɔ ko tɛ ɖ'é jí mɛ. Un ɖɔ ko tɛ ɖ'é jí. Éyɛ́ étɔn nɔ zán, bɔ nyɛ lɔ tɔn nɔ zán, bɔ yětɔn nɔ hlɔn káká bɔ fí e mǐ ná nɔ kpó nǔ lɛ́ɛ kpó ɔ́, mǐ ɖo yi ɖo ayi wɛ. Éyɛ́ wo ná gbɛjɛ cí lɔ mɔ̌ nɔ zán. É ná cɛ́ mi, un dó gbe nú najinɔ lɛ́ɛ bǐ. È yí gbe nú, un xo ɖɔ mɛ xomlɔ ɖo nu ɖe mɛ lɛ yi. Eyɔ, é ná cɛ́ mi ɖésú o. Gbɛmɛ xó, gbɛmɛ dan, é jɛ ɔ́, ɖɔ jɛ́n è nɔ ɖɔ. Xó ɖěbǔ ɔ́ é wá jɛ wɛ nyí ɔ́, sinkɔn tɔn ma ɖo mɛ vo ǎ. Hǔn xó ɔ́ wá jɛ, bó tɛ nyí tagba ɖěbǔ ɔ́, ɖɔ jɛ́n è nɔ ɖɔ bó nɔ se miɖée gbe. Xwé fá, gle fá ɔ́, to wɛ fá. Mi cí lɛ́ mi, gbɛmɛ xó gbɛmɛ dan, akwɛ́zínzán ɖo xwédo mɛ ɔ́, é kan nyɔ̌nu ɖo akpá ɖé lɛ́ɛ xwé, è yi dó mɛɖée wú ɔ́, fífá nɔ tíin. É ná cɛ́ mi, bónú é yi hwe ɖěvo nu.